Ok. Sa ki tanbou tala. An bèl bonswè ba sé manmay-la ka rivé. Bèl bonswè manmay-la. Vini, vini, vini. Annou asiz. Dan an moman sé manmay-la kay jistèman tjenbé mikwo-a épi vréyé jwa an tjè nou, piskè yo vini pou sa. Alò, nou ka viré di an bèl bonswè ba tout sa ki ja rivé, tout sa ki pa ankò rivé osi. Manmay-la, vini enstalé kò zòt. Vous pouvez venir vous installer, il y a des chaises, il n'y a pas de problème. Nous sommes avec l'ACPGR, bien entendu, et l'AVNEC, bien sûr. Nou ka mété an bagay doubout ansanm, c'est dans le cadre de Rencontres riveraines. Donc, toujours dans ce même cadre, donc ça nous permet de nous rassembler, d'être dans une osmose, dans une harmonie parfaite, pour passer des moments agréables. Et là, ce soir, ça va être justement une espèce de parole pourrie. Donc, avec des diseurs de paroles, dé moun ka palé, dé moun ki sa palé, dé moun ki sa métrizé pawòl-la, dé moun ki ni bagay pou di nou osi, des messages qu'ils vont faire passer dans leur exercice. Nou ni kat imoris la, dé manmay, yo kay prézanté kò yo talè, piskè menm si mwen di non yo, mé mwen préféré yo la, épi nou ka prézanté yo an pli gran. Donk, manmay-la vini, zòt pé vini asiz, zòt pé vini, la ni chèz ba zòt. Il y a des chaises. Venez vous asseoir, venez, venez, sans problème. Épi nou kay pasé an moman ansanm. Mizik péyi-a. Manmay-la, bèl bonswè, bèl bonswè. Ben, nou ka rivé an lè où nou kay koumansé, jistèman. Alors, on va, puisque Grand-Rivière, justement, nous a appris dans l'éducation, on a eu comme héritage le principe de l'accueil. Donc, parmi nous, il y a des gens qui sortent de Trois-Îlets, il y a des gens qui sortent d'un peu partout de la Martinique. An bèl lanmen ba zòt manmay-la, an bèl lanmen ba sa ka vizité nou. Merci, merci pour tous ceux qui viennent à Grand-Rivière nous visiter, merci. Vous êtes chez vous, parce que nous avons le sens de l'accueil. N'oubliez pas que vous êtes chez vous quand vous êtes à Grand-Rivière. Nous sommes à votre disposition. Et ce soir, nous avons un rendez-vous, justement, extraordinaire avec des artistes humoristes du pays. Sé dé manmay ki sa palé ba moun. Dé manmay ki sa mété lajwa andan tjè moun. Donk, sé pou sa, asosiasion ACPGR fè an manniè pou gadé si yo pé vini la. Ében, nou fèt, nou palé di sa, ében, sa ka manifèsté. Donk, mwen kay kité prézidan, misié Salpétrier Muriel, jistèman, prézanté tout sa, é i kay prézanté sé manmay-la. Antouka, mèsi, manmay-la, aplodi kò zòt fò, paskè tout moun an la, bien pou nou adan an sèl tjè, sèl lèspri. Merci, mon cher. Merci Paki, merci, merci à tout le monde. Merci pour ce soir, hein. Nous avons choisi cette soirée, c'est l'association Culture et Patrimoine. Alors, pour ceux qui ne connaissent pas cette association, c'est une association qui fait la promotion, la sauvegarde du patrimoine de Grand-Rivière. Nous œuvrons tout autour vraiment du patrimoine de Grand-Rivière, faire connaître Grand-Rivière, faire connaître l'ADN même de Grand-Rivière. Qu'est-ce que c'est Grand-Rivière ? Parce que Grand-Rivière a une singularité, une singularité qui fait ce qu'elle est aujourd'hui. Et nous essayons de le mettre en avant et le transmettre à une génération de demain, la génération de demain qui est pour nous, c'est la continuité de Grand-Rivière, parce que Grand-Rivière, on veut qu'on continue à le faire vivre comme elle a toujours été. Cette soirée a été organisée par l'association, effectivement, et nous avons voulu le faire sur la place Aimé Césaire, pas au front de mer. Pourquoi ? Parce que cette place a une histoire. Cette place est le lieu où il y a eu beaucoup de transmission. Quand les pêcheurs arrivaient, sortaient de la pêche, ils s'asseyaient ici, ils allaient prendre le petit coup à l'intérieur, hein, chez Tante Liliane, chez Morel, comme on l'appelait, et ils venaient ici, et les gamins étaient autour des pêcheurs, et ils entendaient tout ce qu'ils racontaient. Et ça donnait des envies à des jeunes riverains à devenir pêcheurs. Parce que les pêcheurs avaient une façon de raconter leur pêche de la journée, d'une manière vraiment qui donnait franchement envie aux jeunes de devenir des pêcheurs. Et cela, c'est un lieu de résistance, un lieu aussi de résistance. Pourquoi ? Parce que quand, en 1945, pendant la Deuxième Guerre mondiale, il y a le représentant de l'amiral Robert qui est venu ici à Grand-Rivière pour implanter le drapeau de l'occupation. Et c'est ici, il y a eu une rixe, que les riverains ont refusé que le drapeau de l'occupation soit sur le fronton de la mairie. Et c'est pour ça que nous voulons garder cette place, cette place de fête, parce qu'ici aussi c'était la place des fêtes. C'est ici qu'on faisait la fête de Grand-Rivière, et nous avons toujours connu avec chival bwa, hein, chival bwa té ka tounen isi-a, sé la tout lafèt-la dèyè. Épi té ni jé ti loto, tout lajé té ka fèt isi-a. Et nous avons voulu faire ça ce soir, ici, pour rendre encore hommage, donner que cette place a encore un lieu de vie, un lieu de partage, un lieu de chez nous. Voilà. Alors ce soir, nous allons passer à une autre chose. C'est un spectacle inédit. On l'a jamais fait à Grand-Rivière. Et il y a quatre comédiens qui ont répondu présent au nom de Ghislain Régina, Joël Richard et Louis Lucie et Thierry Adèle. Alò, mwen ka pansé oswè-a, mwen la, zot pòté mouchwè, zot pòté tout sa ki di, zot ké ri, zot ké ladjé an larm, sé an larm de jwa. É nou té anvi patajé sé moman-tala épi zot, paske nou, sé an moman nou ka fè zot ri. Nou di nou sérié, mé oswè-a nou kay ri, nou ka lagé kò nou. É la, mwen ka ni konfians an sé kat-tala, mwen ka di zot, mwen ja fè an travay épi yo, mwen ja wè yo ki manniè yo ka travay. Alò, menm ankò jòdi-a, pou mwen, mwen ka tann dot bagay mwen pa janmen tann. Alò, mwen pa sav kiyès ki ka koumansé. Alò, sé Joël ki ka koumansé, mwen kay kité lapawòl ba Joël, paske man palé asé, mwen pa an komik, mé ni moun ki sa fè'y a la plas mwen. Alò, mèsi Joël, é Joël, sé an kanmarad, mwen konnet li, paske nou fè téyat ansanm. Dépi Fodfrans, an zanné 80. An zanné 80, nou fè téyat ansanm, é nou wè dènié fwa-la, i di, mé ou ka sonjé lè nou té an difikilté, nou monté anlè sèn-lan. Ou ka sonjé sa? Wè, mé, Joël, mwen ka pasé'w plas-la, épi mèsi, mèsi anlo. Alé, bel bonswè, mèsi Gran Riviè. Mwen ka gadé mwen rivé Gran Riviè, épi, vié frè mwen, nou pasé 40 an, nou té jwenn an an pyès, nou té jwenn, nou té ka fè montaj poétik, épi chak fwa, métè an sèn-lan té ka di, i poko paré, épi boug-la ka santi zouti filé. Épi an jou konsa, klak, lè yonn sòti, avan lòt-la antré, yonn antré, épi dépi jou-tala, i antré an lawond-lan, épi i té an lawond-lan, donk, mwen ka sonjé sa épi anlo plézi. Épi mwen ka rivé la, sé vié frè mwen Paki, ay, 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 Paki. Si sé pou nou palé sa nou ja fè ansanm, mwen pa ka pé fè entèvansyon aswè-a, paske dèmen maten kay pran nou la, donk nou kay palé di sa an lot dé kou. Oké? Yé kri! Yé kra! Yé mistikri! Yé mistikra! Kri! Kra! Il paraît que la cour dort. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, si la cour ne dort pas, soyez pas pressés, la nuit sera longue, on aura le temps de se reposer. Kri! Kra! Mésyé, medam, sel bagay mwen ka di zot, mwen pa boug ki ka manti, paske chak fwa mwen manti, manman mwen ka fè 24 ti manmay, é mwen sé dènié ich manman mwen. Kri! Yé kri! Mésyé, medam, mwen ka rakonté zot, a lépok-tala, sé té Konpè Lapen ki té ka mennen. Konpè Lapen té tout bagay li té ka maché, é tout moun, zot sav lè bagay ou ka maché, ka ni dé moun ki tibwen jalou. Dé moun ki ka éséyé mété an pitjan pou pitjé. Sé konsa lavi-a yé. Alò, Konpè Lapen zafè'y ka maché bien. É Konpè Lapen té ni Jistina, madanm li. Jistina té bel épi anfòm telman. Jistina té kon gita awayèn akòdé. É lè Jistina té ka désann lanmès lè dimanch, ay, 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 mi pwoblem. Pwoblem ba lé misyé-a, paske tout misyé lé ay lanmès, yo ka di madanm yo, a non, jòdi-a ay lanmès, en. Madanm yo ka di, a, wè, man kay lanmès. Paske yo bouzwen wè Jistina. É lè Jistina té ka désann lanmès, Konpè Lapen ja sav madanm li bel, a, i ka mété kò'y o lwen, lanmen an poch li, épi pa ni pwoblem, i la. Épi Jistina ka désann. Lè Jistina ka désann, dèyè do Jistina ka fè an chanson, mi ta'w. Mi ta'w. Mi ta'w. Mi ta'w. Ou ka tann an kout parapli an do an misyé, wop! Madanm li ka ba'y an kout parapli, gadé douvan'w, sé pa anba do Jistina pou gadé. Kri! Sé konsa, lè pou moun gadé sa, zot sav ni dé moun ka obsèvé. Té ni an Chinwa la, i obsèvé ke toupré légliz-la, lè dimanch, lè Jistina ka désann, parapli ka krazé. Kisa i fè? I ouvè an ti magazen ka vann parapli. Épi zafè'y ka maché. Kri! Épi Jistina ka désann. Mais, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, dire et voir, c'est deux choses. Mésyé, mwen pa ka swété ke zot té kay vini anfas Jistina. Paskè lè ou té ka vini anfas Jistina, douvan Jistina té ka fè an chanson, si ou pa lé kwè, vini wè, si ou pa lé kwè, vini wè, wop! Parapli krazé, Chin ka vann parapli. Kri! Misyé labé kontan paskè tout misyé komin-lan lé ay lanmès pou yo gadé Jistina pran an ti plézi. Alò, labé pa ni pyès pwoblèm. Tou lé dimanch, légliz-la plen épi moun, labé ka fè lanmès, tout bagay ka maché. Kri! Épi zòt sav, ladévenn sé an vyé bétjé. Konpè Lapen vini tonbé o chomaj. Ay, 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 ay. Jistina, man di zòt ki té bèl épi anfòm, mi ta'w, mi ta mwen, si ou pa lé kwè, vini wè. Jistina vini mèg tèlman ke tout moun-lan, lè yo ka wè Jistina ka vini anfas, yo konprann sé dan pwofil li ka vini. Kri! Alèta-la, towo bèf ka fè lafèt épi Lapen. Chouval ka fè lafèt épi Lapen. Yo ka di Lapen, ay chèché travay, gadé léta madanm ou. Ou sé an dlo, sé an nonm, ou pa an nonm. Kri! Lapen ka lévé tou lé maten. I ka fè CV, i ka mété RIB, i ka mété lèt de motivasyon. Sé sa yo ka mandé. Épi i ka voyé toupatou, i pa ka tapé an jounen travay. Kri! Boug-la dévenn. Épi an jou konsa, boug-la té ka gadé o lwen, épi i wè an larivyè. Lè i wè larivyè-a, i gadé larivyè-a, i gadé'y, i gadé'y. Épi i di: Larivyè-tala, ou pé ka monté, lè man djan foudjan, man kay fouyé lanmen mwen, épi si man trapé an sèl kribich, man kay mennen'y ba Fanfan. Boug-la koumansé, jou pòkò té menm ouvè. Solèy pòkò té menm koumansé ka kléré, boug-la fouyé lanmen anba an prèmyé wòch. Ayen. An dézyèm, ayen. An twazyèm, an 20yèm, an 100yèm, an 200yèm. Boug-la ja las. Solèy ja fini prèsk alé dòmi. Boug-la wè an dènyé wòch la, i fouyé lanmen anba'y. Kri! Lè boug-la fouyé lanmen anba dènyé wòch-la, boug-la santi an bagay tjenbé'y. Boug-la di: Ayayay, man trapé an kribich ba Fanfan, man kay mennen'y monté. Mé pli boug-la éséyé mennen kribich-la monté, o, sé di olyé sé li ka mennen'y, sé kribich-la ka mennen'y désann. Kri! Alè boug-la wè bon jé bon ajan, boug-la di kribich-la: Ladjé mwen. Kribich-la di: Sèl mannyè man pé ladjé'w, sé si ou di: Si ou sé déven, dévèsé mwen. Boug-la pa fè ni yonn ni dé, boug-la di: Si ou sé déven, dévèsé'y. Bagay-la vòltijé Lapen, i tonbé dan an gran savann toupré kay li. Kri! Lè i tonbé an savann-lan, i té dimi toudi. Lè i rifè kò'y, médam, mèdmwazèl, mésyé, boug-la rifè kò'y, i pa menm gadé madanm li kay li. I anni pran koutla'y, épi i monté an bwa, épi i koupé pitjèt, i koupé pitjèt. Épi lè i fini koupé pitjèt, i planté pitjèt tout la i tonbé a. Kri! Épi boug-la di madanm li: Nou kay ni manjé, pa enkyété kò'w, Jistina. Mé an komin-lan, tout moun ja ka babiyé. Misyé labé ja pa byen épi pèsonn, paskè lanmès-la vid. Tout mannyè madanm di mari: Chéri, demain on va à la messe. Non, man ni randévou épi Roger pou man ba'y an ti koudmen, paskè kay li a ni an fuit ka koulé. Roger pa janmen mandé boug-la koudmen, en. Madanm-lan ka di: É, Hubert, demain on va à la messe. Ayayayayay, sa tonbé mal, paskè Tertullien fini kriyé mwen la, i di mwen i ni an ti pwoblèm, épi man kay gadé sa épi'y dèmen, si Dieu veut, donk nou pé pa ay lanmès. Kri! Pèsonn pa lé ay lanmès, sé ki madanm ki lanmès, lanmès fini ba misyé. Kri! Chin menm ka pasé an chimen-an, Chin ja ka babiyé. Zòt sav sé konsa, Chin ja ka di: Wè, si mè-a té fè an travay, pa ni atraksyon an komin-lan, magazen mwen pa ka maché, pèsonn pa ka vini achté an parapli. Tout bagay-la pati konsa. Kri! Épi sé konsa, lè Lapen wè sa, Lapen di Jistina, madanm li: Ké ni manjé. Lapen alé, i di Towo Bèf: Annou ay lapèch épi mwen. Mwen konnèt an koté ki ni kribich, mé mwen pa asé fò pou mennen kribich-la. Towo Bèf di: Pa ni pyès pwoblèm. I di Towo Bèf: Lè ou rivé, mé ou ka mété kò'w la, man ka mété kò mwen la. Towo Bèf di: An kay mennen kribich-la monté. Lè Towo Bèf rivé, Towo Bèf fouyé pat li an sa. Lè bagay-la tjenbé'y, Towo Bèf di: Lapen, ayayay, i kòsto, man kay mennen'y monté. Lapen di: Mennen'y monté. Towo Bèf ka éséyé goumen, mé Towo Bèf kò'y ka désann. Towo Bèf fouyé kòn li, kòn li kasé. Lapen di: Mennen'y monté, Towo, mennen'y monté. Towo Bèf di: Lapen, man pri, kisa man ka fè? Lapen di: Kalmé kò'w, rèspiré. Non, rèspiré, Towo Bèf. Ou sav sé dans le calme moun ka trouvé an solisyon. Lè Towo Bèf rèspiré, Lapen di: Ében, anni di: Si ou sé déven, dévèsé mwen. Towo Bèf pa fè ni yonn ni dé, i di: Si ou sé déven, dévèsé'y. Towo Bèf tonbé anlè pil pitjèt-la. A lè-tala, médam, mèdmwazèl é mésyé, Jistina, madanm li, épi Lapen, yo débité Towo Bèf, yo salé vyann, yo ranjé kò yo, épi lè yo ranjé kò yo, ni vyann an kay-la. Alò Lapen ka jwenn misyé-la, i ka di: Bon, man ka ba'w an vyann soup, mé fò'w ban mwen légim. Alò ou ka ba'y légim, Lapen ka fè twòk. Épi yo wè tout zafè Lapen vini ka maché. Jistina viré. An simenn apré, Jistina viré lanmès. Jistina ka désann lanmès, évantay li. Mitaw! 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 Pou wè Jistina épi évantay li. Lapen menm ja viré prélè, i ka désann, Jistina kontan. Misyé labé anni wè lanmès-la plen jou-tala. I di: Sa ki rivé an? Tout misyé aprann ke Jistina té ka ay lanmès, donk yo désann lanmès. Mé Chin menm ka di: Ayayay! Chin ki té arété kòmandé parapli twouvé kò'y en rupture de stock, paskè parapli ja krazé. Kri! Yé kri! Sé konsa Lapen fè twòk, épi moun ka vini, yo ka jwenn Lapen, yo ka di: Lapen, koté ou twouvé travay sé jou-tala? Nou wè zafè'w ka maché, ou toujou ni anlo vyann, ou ka manjé gra, épi koté ou twouvé travay? Lapen ka di yo: Débrouya pa péché. Yo ka di: Arété fè lafèt, di nou kisa ou ka fè kòm travay, ou dèyè nou. Débrouya pa péché. Kri! Sé konsa, apré 2 mwa, 2 mwa édimi pasé, prèsk 3 mwa, Jistina di: Doudou. Lapen di: Kisa? I di'y: Pa rété vyann an kay-la. I di'y: Pa rété vyann dan moman nou ka... I di: Vyann, sa ou ka di la? Mé pa enkyété kò'w, ranjé kò'w la, filé kouto-a, man ka vini. Kri! Lapen désann bò dlo-a, i jwenn konpè Chouval. I di: Konpè Chouval, sa ou fè? Yo di mwen ou anfòm, yo di mwen ou ralé lòt fwa-a kat charèt ansanm. Manman, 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 fout ou fò! Annou montré mwen sa bò larivyè-a. Man konnèt an koté ki ni an kribich. Man pa ka rivé mennen'y monté. Annou épi mwen. Chouval di: A, si ou pa ka rivé mennen'y monté, mé ou pa ni fòs, ou sé an ti nonm, man kay mennen'y monté. Chouval alé. Lè Chouval fouyé pat li an sa, Chouval di: Lapen, i séryé. Lapen di: Man sav. Chouval di: Mé man kay mennen'y monté, mé sèl bagay man ka di'w, kòm sé mwen ka fè tout travay-la, man ka ba'w an sèl paté, man ka pran twa kawen. Lapen di: Ou pé pran tout si ou lé, man pa menm lé, Chouval. Mé paskè man té lé montré'w ki mannyè lapèch rèd. Chouval di: An ka mennen'y monté. Lè Chouval gadé, bon jé bon lajan, olyé i monté, i ka désann. Chouval di: Lapen, man pri. Lapen di: Chouval, rèspiré. Calme-toi. Ah là là, qu'est-ce que tu as, qui t'arrive? Pense positif. Zòt sav, pansé pozitif. Sé konsidiré ou ka alé, épi ou ka di an spésyalis. Zòt sav, zòt pa wè, konsidiré ou mantjé sonmèy. Épi avan, ou té ka di, man pa ka dòmi lèswa. An grannonm ka di'w, fouté an dité kowosòl an kò'w koté 7 è, épi koté 9 è, ou ka pran sonmèy. Mé aprézan, kòm nou pa konnèt, nou pa fè transmisyon dité kowosòl, ou kay wè an spésyalis, épi ou ka di spésyalis-la, je dors pas le soir. Alò, spésyalis-la ka di, bon, je vais pas vous donner des médicaments, je vais vous donner un truc à faire. A, i ka di'w fè lotosijèsyon. Alò, ou ka rivé kay ou, i ka di'w lè ou antré an kay-la, vè chanm-lan, ou ka di, je vais dormir ce soir, je vais dormir ce soir, je vais dormir ce soir. Alò, sèvo'w ka anrèjistré sa, épi alò, ou ka kriyé dèyè kò'w, ou ka di, man kay fout dòmi oswè-a, man kay fout dòmi oswè-a, épi ou ka pran sonmèy. Alò, sé konsa, Lapen menm ki té ka konnèt tousa, i di, Chouval, fais de l'autosuggestion, dis, je vais ramener le truc monté, je vais pas mourir. Alò, Chouval ka fè lotosijèsyon, épi a an moman, i di, Lapen, man kay désann, man pa menm pé palé ba'w. Lapen di, avan ou pa sa palé, anni di, si ou sé déven, dévèsé mwen. Chouval di sa, Chouval tonbé anlè pil pitjèt-la, dan moman, Lapen débité Chouval, tout bagay li ka maché, bagay ka fè twòk li. Débriya pa péché. Tout mannyè yo kriyé, Lapen! Travay ou sé kisa, sé Jouda? Débriya pa péché. Lapen, arété la, di nou ki wòl ou la, ou, paske tout zafè'w ka maché, ou toujou ni an mannyè ganm an kò'w. Di nou travay. Débriya pa péché. Kri! Épi lè tan ka pasé, misyé labé kontan, tout bagay ka maché, Jistina lanmès. 3 mwa apré, zòt sav, Lapen tou piti konsa, i ka pran omwen 3 mwa pou i manjé Chouval é madanm li, menm si i ka fè twòk. Madanm li di, Doudou, pa rété vyann an kay-la. Mé médam, madmwazèl é mésyé, zòt sav an bagay, Lapen koumansé ni vyé répitasyon. Zòt sav, an komin-lan, tout moun koumansé di, lè ou pati lapèch épi Lapen, ou pa ka antré kay ou, fè atansyon, en. É kouté byen sa ka di zòt, dépi ou pati lapèch épi Lapen, ou pa ka antré kay ou, alò fè atansyon. Si i di'w annou lapèch, di ou pa péchè. Alò, tout moun-lan ja tann sa. Lè yo vini, yo di, Lapen désann, i gadé bò dlo-a, i wè pa ni anpil moun, i wè konpè Makoumè Mouton, i di, Makoumè Mouton, ou la, bèl, bèl, annou fè an lapèch. Makoumè Mouton di... I di, bon, bon, man ka kontinyé. I wè konpè Kochon, i di, konpè Kochon, ay, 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 sé ou man té ka chèché pou nou ay fè an lapèch. Konpè Kochon di, 25 désanm, 25 désanm, sé la lavi mwen fini. Alò, i di i pa ka alé. Lapen kontinyé, épi Lapen wè Makak. I wè Makak laba-a la, anlè an ti pyébwa, i vansé kò'y, i di, menm si sé an sèl ripa ou ni, kòm poko ni ayen jòdi-a, man kay pran'w. Lè i rivé, i di Makak, annou lapèch, Makak di, pa ni pyès pwoblèm. Lè i rivé, i di Makak, kisa nou ka fè? Makak di, sé ou ka di mwen. I di Makak, mété kò'w la, man ka mété kò mwen la. Makak di, non, konpè, tonbé tjè, tjè bon tiwé an kat. Man sé an goché. Ou mennen mwen lapèch, man ka travay anlè lanmen gòch mwen. Épi lè i fatigé, nou pé chanjé. Paskè Makak té an pyébwa, Makak wè tou sa Lapen ka fè a. Épi alè-tala, lè Lapen di, Lapen ka fè wòl menyen dlo-a, mé i pa ka menyen'y, misyé sav zafè'y. Ka di Makak, nou ka chanjé talè. Makak ka di, wi, nou ka chanjé talè. Mé lè atansyon'y moli, Makak fè an solibo, Makak apiyé anlè zépòl Lapen, klak, Lapen pri an tou-a. Kri! Yé kri! Alè-tala, lè Lapen pri an tou-a, Lapen di, Makak, man bizwen palé ba'w dépi lontan. Makak di, kisa ou lé di mwen? Man lé di'w, Lapen, tout moun ki ka di bétiz anlè manman'w, afòs i karésé dènyé ich li, sé pou sa i tjwé'y. Man pa janmen di sa. Makak, Lapen di, man sav. La, Makak, ou sav poutji sé pa ou ki paren ti bolonm mwen an? Paskè lè mwen chèché ou, ou té an pyébwa, mwen pa wè'w. Makak di, man sav. Ében, i di, Makak, si ou sav tousa, monté anlè mòn-lan. Épi di Jistina, madanm mwen, pil pitjèt-la mwen mété an savann-lan, tiré tout. Makak di, pou mwen fè sa ba'w, ou pa di tousa bagay, man ka fè sa ba'w la menm. Makak monté. Lè Makak rivé anlè mòn-lan, Makak ranjé kò'y. Makak respiré, é Makak kriyé, yé, Jistina, yé! Konpè mwen Lapen di'w jòdi-a i ka pran léléfan, ajouté pitjèt toubannman. Kri! Alè-tala, lè Makak viré désann bò dlo-a, Lapen di, man di'w ajouté? Kisa ou di a? I di, non, konpè, ou anba mòn-lan. Van-an mennen pawòl-la an mach aryè ba'w. Donk, sé sa ou di, Makak di. Lapen di, ében, di ajouté, man ké wè kisa man kay tann. Makak rimonté, menm mannyè-a. I di, i di'w ajouté toubannman, vyann-lan gwo. Lè Makak viré désann, Lapen di, mé man tann ou di ajouté toubannman. Sé sa man té di'w. I di, kou-tala pa té ni van. Donk, ou tann pawòl-la an dirèk, ou pa tann le contraire. Alè-tala, Lapen gadé, bon jé, bon lajan, bagay-la ka rédi'y an tou-a. I réfléchi, i réfléchi, i di, pétèt man pé tonbé ant sé pitjèt-la, kòm man tou piti. I rété la, i pran kouraj li a dé men. Épi i di bagay-la, si ou sé déven, dévèsé mwen. Bagay-la dévèsé Lapen. É médam, mézwazèl é mésyé, kouté byen. Pandan Lapen té ka dévèsé an syèl-la, i wè matjé douvan dé koko zyé'y: débriya pa péché, mé chak kochon ni sanmdi yo. Sé pou sa fò nou fè atansyon yonn épi lòt an péyi-a. Mèsi. Alors, comme on a pris le bestiaire, on va prendre le héros Ti-Jean. Monsieur Louis, vous êtes là? D'accord. Kri! Yé kri! Médam, mézwazèl é mésyé, té ni an manman ki té ni dé ti bolonm. I té ni yonn ki té malen. Tèlman ti boug-la té malen, ki an jou, wa malen dan linivè vini fè an won an Matinik. Lè i wè ti bolonm-lan, wa malen pran lanmè sèvi savann, i kité péyi-a ba'y. Kri! É an jou, lòt frè-a té kouyon, sòt épi enbésil. Gen an jou konsa, wa kouyon de linivè té ka fè an tou an Matinik, lè i wè ti bolonm-lan, i di non, misyé two kouyon. Sé menm bagay-la i lésé ba'y. Alò, an péyi-a, nou té ni dé lé dé. Nou té ni malen épi kouyon an. Kri! An jou, ta ki té malen an, ki té ka viv an kay-la épi frè'y la, i di, frè, nou ka wè twòp mizè. Manman ja vyé, é fò pa ou benyen manman épi dlo frèt. Alò, man ka lésé manman épi ou la. Ba manman an ti ben tyèd, épi lè ou byen benyen manman, men man kay gadé si man ka twouvé lavi. Frè-a rété la, i pati dépi 4è di maten, épi i ka maché, épi i di, frè, lè solèy koumansé lévé. Frè-a menm lévé dépi 4è di maten, lè frè'y pati. Épi i mété kò'y ka chayé bwa, épi té ni an chodyè douvan kay-la. I mété bwa anba chodyè-a, i mété bwa anba chodyè-a, i plen sa dlo, épi i mété difé anba sa. Kri! Lè i gadé dlo-a koumansé fè gloudou, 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 i di, bon, dlo-a dwèt bon. I pran manman'y, i ladjé an dlo-a. Kri! Lè i ladjé malérèz-la an dlo-a, zòt sav, ayayay, boug-la bouyon pou li. I wè manman'y ka griyen. I la, mi sé sa yo ka aplé an ben. Gad manman, manman kontan, manman ka ri. Lè ou gadé, frè-a ki té entélijan an vini, i di, frè, ou sa ou ba manman an ben, ou tjwé manman. I di, frè, sé pa fòt mwen. Kòm sé ou ki sav tout bagay, ou di mwen fò chofé dlo-a, man dwé pétèt chofé two, èskizé mwen. Alò, dé frè-a rèsté la, yo pa fè ni yonn ni dé, yo fè an antèman, yo pléré, yo pléré, épi lè yo fini pléré manman yo, yo téré manman-an. Lè yo fini, frè-a ki té malen an di, frè, mwen ja wè twòp mizè an kay-la, an ka pati, man pa rété la. Frè-a di, ében, si ou ka pati, an ka pati épi'w. Yo mété kò yo ka maché, lè yo fè apéprè 400 pa, frè di, atann, frè. Yè swa, an rat anpéché mwen dòmi an kay-la, man ka vini. Frè-a alé, i limen difé, fiyé difé an kay-la, klak. Frè-a di, men poutji ou brilé kay-la, si nou pa twouvé ayen? I di, frè, man pa prétann ke an rat anpéché mwen dòmi dan an kay. Sé konsa yo ka di, ou pa brilé kay ou pou an rat, man brilé. Kri! Yé kri! Épi lé frè-a pati, yo maché, yo maché. Médam, médmwazèl é mésyé, yo maché. Lè yo maché, yo rivé dan an koté éti té ni an kalté bèt ki té ka anpéché solèy lévé, sé moun-lan té ka viv an fènwè. Sé moun-lan pa té janmen wè solèy. É wa de linivè té fè dé boug an fènwè-a mété dé afich, si an moun té fè solèy lévé, i té kay mayé épi laprensès. Mé sé boug-la pa menm sav sa. Sé boug-la maché anlè, yo rivé a taton, yo rivé, yo wè an lapòt, yo frapé. Kri! Lè yo frapé, an grannonm ouvè ba yo épi i di yo antré. Lè yo antré, grannonm-lan di yo, zòt konnèt chimen é djòl zòt? Yo di wi. Grannonm-lan di, ében, si zòt konnèt sa, mi an ti soup, épi bwè'y, épi ay dòmi. Épi nou ké wè apré. Lè yo antré, yo di grannonm-tala trè janti, yo antré, yo ay dòmi. Épi grannonm-lan di yo, lézanfan, kouté byen sa an ka di zòt la. Koté 4è di maten, ni an bagay ka pasé, épi i ka kriyé, dodi, dodi. Lè zòt tann sa, pa rèspiré. Paskè si zòt rèspiré, i kay tjwé zòt. Kri! Yé kri! Koté 4è di maten, kòm di, di fèt, bagay-la pasé, dodi, dodi. Lè ti bolonm-lan tann sa, ta ki té malen an lévé, kokochòt li anlè'y, épi i sòti déwò, i di, bon, grannonm-lan, fò afwonté lanmò ou lavi. Lè i sòti déwò, grannonm-lan di, wè, mi sé sa yo ka kriyé rann moun sèvis ka ba mal do. Man ba'w dòmi, man ba'w manjé, aprézan ou ké fè mwen pèd lavi mwen. Kri! Ti bolonm-lan sòti déwò, ti bolonm-lan sonjé kè jou prèmyé kominyon, marenn li ki té an fé té ba'y an ti kouto, é marenn li té di, jou an danjé, tiré kouto-a an pòch ou. Ti bolonm-lan tiré kouto-a an pòch li. Médam, démwazèl é mésyé, sé vòt té wè sa. Lè kouto-a sòti an pòch ti bolonm-lan, kouto-a té ka chanté an chanson. Kouto-a té ka chanté, mwen zizi, mwen fila, mwen zizi, mwen fila, mwen zizi, mwen fila. Si de mon avis, sézi séza. Kri! Kouto-a té ka chanté sa, médam. Lè ti bolonm-lan tiré kouto-a, kouto-a chanté, mwen zizi, mwen fila, mwen zizi, mwen fila, mwen zizi, mwen fila. Si de mon avis, sézi séza. Kri! Lè kouto-a chanté sa, an tèt bèt-la tonbé. Kri! Lè tèt bèt-la tonbé, bèt-la di ti bolonm-lan, mé non, prèmyé konba pa konba, sé dézyèm konba ki konba, ti bolonm. Ti bolonm-lan rété la, épi i voyé kouto-a, i pa ka menm wè an fènwè-a, mé kouto-a ka travay. Kouto-a richanté, mwen zizi, mwen fila, mwen zizi, mwen fila, mwen zizi, mwen fila. Si de mon avis, sézi séza. An tèt tonbé, kri! Yé kri! Alè-tala, lè tèt-la tonbé, dézyèm tèt-la, bèt-la di, ti bolonm, ay, ay, ay. Man ni sèt tèt, dézyèm konba pa konba, sé twazyèm konba ki konba. Ti bolonm-lan rété la, i tjenbé kouto-a. I lansé kouto-a, kouto-a viré chanté, mwen zizi, mwen fila, mwen zizi, mwen fila, mwen zizi, mwen fila. Si de mon avis, sézi séza. An tèt tonbé. Alè-tala, an ti klèté fèt. Grannonm-lan koumansé bat lèstomak li, sé gras a mwen si ti klèté-a fèt, paskè man ba'y. Talè-a, sé té rann moun sèvis ka ba mal do, mé aprézan sé li, ja ka lé vanté kò'y. Kri! Épi ti bolonm-lan lansé kouto-a sèt fwa. Épi i tjwé bèt-la. Kri! Alè-tala, yo wè solèy lévé. Ti bolonm-lan té fatigé tèlman, lè i fini goumen épi bèt-la, i tiré mouchwè pòch li, i mété atè-a, i koupé sèt lang bèt-la, épi i di, pèp-la, sa osi anlè, man kay fen, man kay mété sa an difé, man manjé. Épi i pran sa, i viré konplèt, épi i mété sa an pòch dèyè'y. Kri! An voryen, mangeur de bien d'autrui té ka pasé. Lè i pasé, i wè sèt tèt-la atè-a, i wè solèy ja ka lévé, i anni fouré sa an sak-la, i li afich-la, épi i monté kay misyé Liwa. Kri! Lè i rivé kay misyé Liwa, i di, misyé Liwa, mwen vin mayé épi laprensès. Misyé Liwa di, sòti la, j'attends un héros. I di, misyé Liwa, j'attends un héros? Sé mwen ki éwo-a. Épi i vidé sèt tèt-la atè-a, klik, ba misyé Liwa. Kri! Lè misyé Liwa wè sa, misyé Liwa gadé lé pèsonèl, épi i di lé kuizinyé préparé a manjé, préparé an fèsten, épi i di boug-la, venez. Épi yo dégizé boug-la byen, yo mété boug-la dan jilé twa pyès byen, byen la, yo ranjé boug-la, épi yo di boug-la mayé. Kri! A moman-tala, vilaj-la sav sa. Tout vilaj-la vini ka lévé Tijan. Tijan, lévé, lévé. An enjistis ka fèt, sé ou ki tjwé bèt-la, épi yo ka mayé'y épi an lòt moun. Tijan fatigé. Lè sé moun-lan wè sa, yo pran'y an dè branka, épi yo ka fè rèlè. Sé la pou wè solidarité. Yo fè rèlè, rèlè pou kouri mennen Tijan kay misié Liwa, pou i mayé épi laprensès. Kri! Lè Tijan rivé, yo lévé'y. I gadé douvan, i gadé dèyè, i di, sa i ka fè la? Yo di, sé ou ki tjwé bèt-la, épi misié kay mayé épi laprensès, é sé pa li ki tjwé bèt-la. Kri! Alè-tala, Tijan lévé la, i vini pou antré. Misié Liwa té fè lajandarmri la, ka mété lòd. Sé jandam-lan di'y, sortez de là, petit ver de terre. Le roi marie sa fille aujourd'hui avec ce héros-là. Avancez, avancez-vous, avancez-vous. Lè Tijan rété la, i di, wè, i pri, tout manniè, i éséyé antré. Frè'y la té sòti pran ben lanmè. Lè yo di frè'y la kè Tijan monté kay misié Liwa, sé pou sa yo ka di'w moun malen, an kouyon toujou bon. Lè frè'y la kouri kay misié Liwa, kòm frè-a té ka fè lékòl, i té enmen lékòl lè dimanch, i té fò andidan larékréyasion épi lakantin. Sé la i té pli fò, larékréyasion épi lakantin, pèsonn pa té ni méyè nòt ki boug-la. Kri! Alè-tala boug-la rivé la, lè i rivé la, i di, i té ni an sak lè i alé bò lanmè-a. I rété la, i gadé, i pa wè sak-la, i kriyé, massacre au bord de mer! Sé jandam-lan konprann, boug-la konprann si sé té an fimèl sak oubien an mal sak i té ni, paskè si sé té an fimèl sak, sé ma, si sé té an mal, sé mon sac. Mé i di massacre au bord de mer. Tout sé jandam-lan konprann ni an masak bò lanmè-a, yo tout pété kouri bò lanmè-a, mété lapè. Alè-tala Tijan antré. Kri! Lè misié Liwa wè Tijan, misié Liwa di, sòti la. Mé vorien-an wè Tijan antré, i tibwen enkièt, paskè i ka tann Tijan ka di, sé mwen ki tjwé bèt-la, sé mwen, épi tout moun-lan dèyè'y, tout pèp-la dèyè'y. Vorien-an tibwen enkièt, vorien-an di, ou pa sa sav, bay manjé dé mòso viann, i ja pran dé mòso viann, i ja ka fouyé lanmen an bagay-la. Alè-tala, misié Liwa di Tijan, pa ki manniè ou di ou tjwé bèt-la? Tijan di misié Liwa, ou sav ansanm ou ki manniè, fo pa man fòsé men mwen. Fo pa man fòsé kò mwen. Donk, mandé misié si sé li ki tjwé bèt-la, éti sèt lang-lan. Lè yo mandé misié éti sèt lang-lan, i di misié Liwa, mé non, sèt lang-lan an chak tèt-la. Lè yo vwè prèmié tèt-la pa ni lang, dézièm-lan pa ni lang, rivé anlè sétièm-lan pa ni lang, misié Liwa di, éti sé lang-lan? Alè-tala Tijan sòti, épi Tijan di misié Liwa, fo pa mandé fòsé twòp. Misié Langlè tiré mouchwè di pòch né'y, i vidé'y atè-a, misié Liwa wè sèt lang-lan. Alè-la, vorien-an di woy, woy, man pri. Alè-tala misié Liwa di yo abiyé Tijan, é misié Liwa antré andidan an atélié i té ni la. I té ni an zafè gran bòt 50 lié. I alé la, i mété bòt li. Épi i sòti déwò-a, épi i gadé vorien-an. Épi vorien-an té la ka manjé mòso viann, i ba misié Liwa do'y. Misié Liwa pran bòt-la, i pran balan, épi i fouté vorien-an an kout pié dans le derrière, wap! Épi vorien-an atéri isi, épi rakonté zòt istwa-la. Mèsi. Élie, Élie Louisy, slameur de son état. Ou ka maché konsi ou pa anvi vini. Ou té ni plis balan avan. A wè, sé vré. A, ba'y lanmen, wi, vini, ba'y lanmen, ba'y lanmen, sé sa. Alé, alé, aplodi misié, sé sa, sé patwon. Bien fò. Yes. Yé, yé. Messieurs, dames, bonsoir. Messieurs, dames, bonsoir. Ça va bien? Daoulèt, man kontan wè'w. Sé bien mwen, Daoulèt. Nou pral palé toutalè. Man ka santi tout moun an frèt. Zòt sav kè i ni 5-6 an, man kwè entènèt raplé mwen sa, sa ka fè 6 an déja. I ni an madanm ki asiz laba-a. I di, mais c'est toi qui as fait la chanson avec Marseille. Tous les gens kwazé an genm pati avèk lè manjé. Alò nou fè an ti chofé. Nou ka tapé dan lanmen nou. Nou ka tapé dan lanmen nou pou chofé kò nou tibwen. Pa di yo di yo bien épi'w. Annou alé. Sé sa zòt ka di. Yo an manniman. Non, atann. Pa di yo di'w yo bien épi'w. Oké? Sé sa. Annou alé. Yo an manniman, dépi yo wè nannan. Yo ni éklérè, pou évité fè lérè. Lè yo wè tout bagay bèl, yo ka détégré gamèl. Matinik sé sèl koté, Boug Révilié fléri gamèl. Annou alé, tibwen pli fò. Yo an manniman, dépi yo wè nannan, an tradisyon familial, i ni an spò nasyonal. Byento latélé, chanpyona chayé gamèl, Gran Rivyè sé sèl koté, sitwonèl fléri gamèl. Aplodi kò zòt, zòt anfòm, man enmen sa. Toutalè, an ké viré solisité zòt pou chanté. Oubien nou ka di, nou ké viré mandé zòt chanté toutalè. Mé Bondié, gadé manniè sa bèl. O péyi nou ni an richès kiltirèl, an don natirèl ki ka vini di sièl. Alò èspliké mwen poutji nou ka fè konsi nou lé pran'y épi mété'y lapoubèl pou alé adopté ta lézòt kè nou toujou ka touvé pli réyèl. I lè pou nou asiz épi réfléchi, fè an bon bilan avan nou ni a fè an otopsi, pas dapré mwen sa ja ka divini grav o péyi. Anni gadé byen. Ou kay adan an swaré ka diré 5 è dè tan, sékans mizik lokal la pa ka okipé 2 è andidan'y. É ou pé fè sin dè lakwa si ou tann an Béroard épi an Saint-Éloi, épi karéman mété jounou atè épi di Bondyé mèsi. Si ou tann an Marcé épi an Dédé Saint-Prix, tousa, épi la konplisité di an bann kriminèl ka aji an tout enpinité, lé pwogramatè radyo épi lé disc-jockey, an mizik ki pa ni 50 an, yo ja ka trété'y kon vyé fi. Pou yo mété'y adan lé pad ka réponn au doux nom de la séquence rétro, la séquence nostalgie. Mé ki dyab nostalji? Alò, sa vré kè pétèt nou ni dé kèstyon pou nou pozé. Èskè mizik nou an pa ka soufè di an pwoblèm kalité ki fè kè pèp la ka détouné, kit a kouté mizik kè yo pa ka konprann, ki an patjé pawòl initil kè yo las tann? Paskè sé pa tout di fè CD pou fè CD. Si nou kontinyé konsa, sé tout bagay la kay désédé. Mé kisa ka fèt? I ka sanm mwen kè kiltirèlman, péyi-tala ja ka pati pa tèt. Alò, si sa vré kè mizik sé lanmou, kon di défen Saint-Éloi té ka di nou, annou kontinyé fè épi tjè nou pou nou kité an tras ba ich nou, pou yo pa ni a wont dè kilti nou. Mé Bondyé, gadé mannyè sa bèl. O péyi, nou ni an richès kiltirèl, an don natirèl ki ka vini di syèl. Alò, èspliké mwen poutji nou ka fè konsi nou lé pran'y épi fouté'y lapoubèl. Pou alé adopté ta lézòt ki pa fòséman, di épi mwen, madanm, pou alé adopté ta lézòt ki pa fòséman, di épi mwen, tout moun ansanm, pou alé adopté ta lézòt ki pa fòséman. Mèsi, Granrivyè. É tout moun ki la, enfin, pratiquement, je vois qu'il y a un peu des jeunes devant, ki pétèt pa konnèt, mé la majorité konnèt défen José Rébus. « Ces étrangers ». Alò, mwen préféré prévini zòt. Sé sa sèlman zòt kay ni a di ba mwen, OK? Paskè toujou ni yonn ki ka pati, va jouer ma vie. Madanm, ou wè, man avèti. Alò, nou ka fè an lòt ésè avan nou balansé. Alò, lè man ké lévé lanmen mwen, zòt kay chanté « Ces étrangers ». Ouh, vous êtes en forme. Bon, la nou ka démaré. Alò, nou ka fè an dènyé fwa. Un, deux, trois. Ces étrangers vêtus de noir. Ils veulent jouer nos vies à pile ou face. Et de ce crime abominable, en effacer toute trace. Et pourtant, conséquences et coupables sont connus. Mais la justice semble vouloir tirer un trait dessus, protégeant ceux du dessus. Résultat, dans les rues, la colère gronde, le peuple est déçu. Mais sortez-moi de ce mauvais rêve, là où logique et justice sont en grève, mon cœur a besoin d'une trêve. Comment peuvent-ils encore nous regarder dans le blanc des yeux, et puis en pleine face nous cracher ce non-lieu ? C'est odieux, piétinant les cadavres de nos grands-parents, et ils sont nombreux à être morts dans d'atroces souffrances, juste parce qu'ils n'avaient pas la chance d'être du bon côté de cette France, les enfants de la souffrance. Les mots sont durs, je sais, et de contenir ma haine, j'essaie. Ces étrangers vêtus de noir. Ils veulent jouer nos vies à pile ou face. Alors de l'encre pour assécher les larmes amères de ces fils et filles d'ouvriers agricoles qui avaient pour parents Yvan, Gentil ou encore Nicole. Guadeloupe, Martinique, la liste est longue, un vrai cas d'école, et le cœur se serre à chaque fois que la santé d'un nouveau s'étiole. Ils ne se sont même pas déplacés. Et de leur France, ils se permettent même des propos déplacés. En effet, ils disent qu'il n'y a pas de relation à effet et que si une santé déconne, ce n'est pas dû à la chlordécone, nous prenant par là même pour des cons et des connes. Malformations et cancers en tout genre se ramassent à la pelle. Et seul le non-lieu trouve grâce aux yeux de leur cour d'appel. Ces étrangers vêtus de noir. Alò, lésé mwen tranpé plim mwen andidan toloman, pou mwen matjé an pawòl vivifyan, pou mwen mandé pèp mwen di rèsté doubout vayan. Mandé yo dè fè atansyon a sa yo ka mété asou tab. Mandé yo dè sové sa ki ankò sovab. É pa ézité, vini fè yo détèkté lé sòl, épi pran lé labo daso, piskè dépistaj gratui, dapré yo, sé an bèl kado. Mwen jis anvi di yo alé. Ces étrangers, ils veulent jouer nos vies à pile ou face. Nou pé kontinyé ou pa? Wi. Zòt anfòm? Wi. Bon, alò, pa kont, tala, ni an katégori madanm ki pa two enmen'y. Donk, silvouplè, lè mwen fini, pa vini di mwen ayen. Dakò? Nou pa fè. Alò, gadé. Pen nwè a rèd é i anmè kon fyèl. É pou sové lafas ou lé fè tout moun kwè kè lavi'w bèl é kè pa ni méyè bagay kè dè viv tousèl. Ou di ke ou sé an fanm libéré, pa davwè dan pyé'w pa ni nonm pou fè'w chyé. Asou parking loto'w garé, dan pòch ou ni laklé, i paré menm ke dan tab de chèvé'w ni diféran tay gòdmiché. Mé pawòl an bouch pa chaj. Mwen sav ke tjè'w ka fè nofraj chak fwa lannuit fèmé lapòt. Lè ti manmay ranjé pòpòt, lasolitid ka ba'w kalòt, fè'w pléré kon tout lézòt, montré ke ou pa pli fò ki an lòt. Paré ke ou envanté le concept de l'homme Kleenex. An nonm ki ka pasé jis kont pou ba'w an ti kout sèks, é lèdemen maten, asou lis ou, anlè non'y ou ka pasé an kout tipèks, klasé'y dan lé èks, tousa byen konplèks. Pas ou asou tout sit de rankont ka séré dèyè pseudo bidon, pou pé fè apèl a Cupidon, pou'y pé fè'w avwè an konpanyon. Ében, didon. Oubyen ou toujou o 97 900, lavwayan-an ja di'w ké trouvé lanmou, mé ou té ké byen anvi sav ki tan. Si fè sanblan sé té an spò, mwen ka kwè ki o péyi nou té ké détyenn le record des médailles d'or. Ou té jis anvi fè kon lézòt. Mé sa yo pa té di'w, sé ke lè lannuit té ké fèmé lapòt, ke ti manmay ranjé pòpòt, lasolitid té ké ba'w kalòt, fè'w pléré kon tout lézòt, montré ke ou pa pli fò ki an lòt. Fo pa ou konfonn libéré épi dézèspéré. Pas an fanm libéré pa fòséman an fanm ki sèl. Anni gadé byen, sé pa tout réjim ki san sèl. I pé ni fwayé'y épi ka fè tou sa i lé. Sa ka mandé an patjé òganizasyon épi anlo rèspé, dé bagay ke ou pa djè enmé. I ni sa ki sèl paske le dèsten désidé. Mé o fon, yo pa ka dézèspéré di ritrouvé pou rikoumansé. Épi ou ni sa ki, apré désèpsyon, ka fè an ti pòz, mé yo sav trè byen ke sèl lavi pa wòz. Alò, arété fè moun kwè ke lavi'w bèl, paske mwen pa konnèt pèsonn ki enmen viv sèl, é sa dépi le kòmansman. Anni gadé byen, sé dayè pou sa Bondyé kréyé Èv, pou'y té rété épi Adan. Alò, libéré lèspri'w pou tjè'w ouvè lapòt, pou lannuit, lasolitid pa ba'w kalòt, pou pé maché an lanmen dan lòt, dòmi yonn kont lòt ou yonn andidan lòt. Sé pli bèl bagay, é mwen pa konnèt dòt. É la ou ké wè ke pen blan an, i dou kon myèl. Pas mwen ka répété'w, pèsonn pa dwètèt viv. Pèsonn pa dwètèt viv. Gran Rivyè, pèsonn pa dwètèt viv. Mèsi anchay. Alors, je vois qu'il y a des jeunes, c'est bien. Pou an fwa, nou pa ni dé jenn ka kouri toupatou. Sé byen. Yo asiz, ka kouté. Donk, nou ka fè an piti ba yo. Pétèt ke dènyé-a pé ké fòséman ba yo. Mwen ja ka koumansé prévyenn. Non, mé nou ka fè, dakò? Kouté. Piti, mwen té anvi wè'w kouri é tann ou palé. É jòdi, mwen pa ka menm konté konbyen fwa dan an jounen mwen ka mandé'w asiz épi pé. Désormais, la maison de Mickey affiche porte close et pour cause. Olie, Olie, Polie dans vos cœurs ont petit à petit laissé place aux clips de Trace TV. Tjanmay pa ti wòch, mwen ka pran tout dimansyon pawòl-tala jòdi, pas tan-an pasé byen vit é mwen pa wè zòt grandi. Mé mwen pè, pè lè mwen ka wè divini ta lézòt, ka mandé kò mwen, mé kisa lavi kay rézèvé zòt? Pas déwò-a, yo ja mété lanmou an kaj. Dwòg épi vyolans ka fè ravaj, pèsonn pa saj é pa fasil pou pé trouvé an pasaj. Syèl lavi dè plizanpli gri ka rann tout moun égri, é lamétéo pa ka anonsé pou lanbéli. Mwen ka rijwenn Kalagan lè i ka di kè i ni an ti manmay é kè i pè ba'y, nòmal lè ou sé papa'y. Pas lè mwen ka wè divini ta lézòt, ka mandé kò mwen, mé kisa lavi kay rézèvé zòt? Pas an matyè d'édikasyon, i pa ni sèkrè. Asé souvan, ou ka kwè byen fè pou pa ritrouvé kò'w douvan lapòt lajòl ou adan simityè. Mwen sav yo pyès pa dwòl é yo toulédé ka fè mwen pè. Ou ka fè ti manmay, mé ou pa ka fè karaktè. Alò, mwen ké fè sa ki fo pou montré zòt lé vré valè. Kit a mété an lanmou an fè andidan an gan an vlou. É tanpi si pafwa zòt touvé mwen tibwen two lou, mé chak fwa Létènèl ké ba mwen gras pou mwen wè jou, mwen fè'y lapwomès di véyé anlè zòt toulé jou. Pas an matyè d'édikasyon, i pa ni sèkrè. É mwen wè dé moun o métòd di léjè fè dé dòktè, épi dé sipè sévè, dé gran gangstè. La réussite a ses raisons que l'éducation ignore. J'espère que l'avenir ne me donnera pas tort. Paskè lè man ka wè divini ta lézòt, ka mandé kò mwen, mé kisa lavi kay rézèvé zòt. Dora l'exploratrice, triste, Manny a définitivement rangé ses outils dès lors que Hakuna Matata de Timon et Pumbaa dans vos playlists ont été remplacés par Tombolo ou le célibat. Kaba. Mé tousa pa sa. Konprann byen ki dan tjè nou, zòt ké toujou rété lé pitit a papa. Alò, chak jou nou ké pati o konba, paskè lanmou é détèminasyon pa mantjé sa, é kon di zòt menm, ya sa la. Tala man fè'y ba Eliano é Matéo, mé osi ba tout paran ki pè ba yich yo, an pansé pou sa ki ka pléré ta yo. Dé ti mo pou nou fè yo konprann kè pou yo, lanmou nou pa kay janmen sispann, menm lè yo kay touvé nou naz, kay touvé kè nou ka ba zòt gaz. An ti slam pou nou di yo kè nou enmen yo é kè nou ké toujou la. An ti slam pou nou di yo kè nou enmen yo é kè nou toujou la. An ti slam pou nou di yo kè nou enmen yo é kè nou ké toujou la. Mèsi pou yo. C'est rien de personnel, hein, Doudou, c'est juste que ou douvan mwen, c'est juste parce que t'étais là, voilà. T'étais bien placé. Ça va ? Alò, mwen wè anlo ti madanm ki fè mwen sonjé granmanman mwen. Apré tout sa bétiz mwen vini di anlè fanm la, pou zòt pa pansé kè mwen mizojin, laissez-moi rétablir l'équilibre, si vous le permettez. J'ai souvent écrit pour celles qui m'ont brisé, celles qui prétendaient m'aimer mais qui m'ont quand même laissé. Mais jamais, jamais je n'avais pris le temps d'écrire pour elle, celle qui a fait de moi ce que je suis, même si elle ne m'a pas donné la vie. Alors permettez que j'abuse un peu de votre temps. Juste quelques minutes, je vous le promets, un court instant, le temps pour moi de lui dire merci. Merci pour cet héritage qu'elle m'a transmis, bien plus précieux qu'un lingot, bien plus beau et plus grand qu'un château. Elle m'a forgé un mental de résistant, une éducation à l'épreuve du temps. Elle a fait de moi un militant. Elle a été la doyenne de l'université de ma vie. Et je suis fier d'être un diplômé de la Roro Academy. C'est vrai qu'au début, je n'avais pas tout compris. Mais on ne comprend pas toujours lorsqu'on est petit. Je la trouvais injuste et parfois très dure, surtout quand s'entonnait l'hymne de sa ceinture et que sur ma peau, sa colère laissait sa signature. Zòt ké konprann sa mwen ka di zòt la pita. É foumi ké pòté nouvèl ba mwen si mwen pa la, é dan 10 an, dan 20 an, zòt ké ka répété sa mwen té ka di zòt la. Alors j'attends le jour où je croiserai cette fameuse fourmi. Je lui demanderai de lui dire que pour moi ça va, que j'ai des enfants et que je fais tout pour être un bon papa, pour leur transmettre le sens des vraies valeurs, avec le même amour et parfois la même rigueur, et que je regrette qu'elle ne soit plus là. Par contre, évite de lui dire que je fume et qu'il m'arrive de boire. Parce que ce sont là des petites options, des petits aménagements que j'ai rajoutés à son éducation, mais si ça se trouve, elle risque même pas de te croire. Elle a été l'héroïne du film de ma vie. Et je suis fier d'être un diplômé de la Roro Academy. C'est vrai qu'au début, je vous ai promis de ne pas vous retenir trop longtemps. Alors je vous donnerai quelques images pour vous fassiez une idée. Tèt é ren maré, lanmen asou koté, an fanm doubout, solid. Je ne pourrai jamais oublier. Ce texte, à ma grand-mère je voudrais le dédicacer. C'est un peu mon acte de reconnaissance à ce petit bout de femme de Fond Grand-Anse avec qui j'ai vécu depuis ma plus tendre enfance. Manman Roro, Madame Louisie Rolande Paul-Henri. Mèsi. Yo an manniman, zòt oubliyé. Zòt oubliyé. Yo an manniman. Dépi yo wè nannan, yo ni éklérè, pou évité fè lérè. Lè yo wè tout bagay bèl, yo ka détéré gamèl. Matinik sé sèl koté bougenvilyé fléri gamèl. Yo an manniman, dépi yo wè nannan, an tradisyon familyal vini an spò nasyonal. Byento latélé, chanpyona chayé gamèl. Matinik sé sèl koté sitwonèl fléri gamèl. Té ka koumansé konsa. Dabò, sé té an tèks slam, épi lè lidé-a vini dè fè épi Marcé, nou jis fè an ti plas ba Marcé, mé i ka ègzisté an slam san Marcé. Oké ? Gadé, o péyi nou enmen fè lafèt. Kè sé swa pou batèm, anivèsè, kominyon, maryaj, sé boum, i fèt. É souvan mwen an tèt, é i fo pa sa disparèt. Mé ou ni sa ki ka konfonn moun ka fè lafèt épi mété moun a lafèt, i ka sanm mwen kè pou yo diférans-la pa nèt. Déja yo envité'w, ou ka rivé dé lanmen balan. Prétèkstan kè bagay cho, kè ou pa ni lajan, mé ou vini épi ami, alyé é paran. Òganizatè di'w sa pa byen grav finalman. Lésansyèl sé kè ou prézan, kè i kontan, alò gadé adan. Bwè, manjé, mizik, oké. Anbyans-lan bèl é tout moun-lan opé. Sòf kè an sèten lè ou ka wè an èspès dè gwo sanblé, ou sé jiré di kè sé la reprise du 5 février. Sé jis an bann moun pa trè byen élivé ki la ka fè latjé, pasé lé gato, é non sèlman fò'w ba yo, ba kò yo, mé yo toujou ka mandé'w an ti mòso ba Tati Nènèt épi Tonton Jojo. Akòdi ou té envité yo. É lè ou byen gadé, sé lé tala ki, avan menm yo té fè kò yo bèl, yo té ja préparé an saché gamèl pou yo pran dèkwa déjéné a midi lè yo ké lévé. É sé pou sa man ka di, o péyi nou enmen fè lafèt. Mé fo pa ou konfonn moun ka fè lafèt épi mété moun a lafèt. I ka sanm mwen kè pou sèten diférans-la pa nèt. É paskè yo pa ni fwen, menm an kwazyè ou a lotèl, i fo wè yo, o pèti déjéné, fouyé kwasan épi pen o chokola andidan sak yo. Man ka mandé mwen si sé an dériv kiltirèl oubyen an twoub obsésyonèl. Mwen, man ka di ki o péyi, ni tibwen twòp likilik dè lagamèl. Sé planké tou lè yo antré. Paskè yo pa pou rèsponsab o la yo yé é mwens adan ki déjéné, menm adan véyé. Sa maléré. É sé pou sa man ka di, o péyi nou enmen fè lafèt. Mé fo pa ou konfonn moun ka fè lafèt épi mété moun a lafèt. I ka sanm mwen kè pou lé likilik, diférans-la pa nèt. Akòz di yo, òganizé ka divini an traka. Si bwè, manjé, mizik té ja an tralala, jòdi fò ou prévwa bwèt pou gato, aliminyòm pou pen o bè, épi boutèy pou chokola. Òganizé ka tounen an chèmen dè kwa. Épi ou ni sa ka pwofité pandan nou okipé ka kouri vidé pou tout vakabonajri an péyi-a yo òganizé, épi dèyè do nou fè nou pasé pou dé fennyan, pou sa nou pa yé. Mé ba yo man kay palé apré. É man pa nonmen non pèsonn. Pawòl-la di, byen di. Alò, sa ki ni mouchas an solèy? Sa ki ni mouchas an solèy? Yo an maniman. Dépi yo wè nannan, yo ni ékléraj. Pou évité fè lérè. Lè yo wè tout bagay bèl, yo ka détéré gamèl. Matinik sé sèl koté pou rèvi gamèl. Yo an maniman, épi yo wè nannan. An tradisyon familyal, vini an spò nasyonal. Byento latélé, chanpyona chayé gamèl. Gran Rivyè sé sèl koté, sitwonèl fè gamèl. Wouh! Bon, mwen ka wè Joslin ja chofé a blan la. Mwen byen enmen fè sa paskè pli cho, pli i ké bon. Madanm, bonswa. Sé byen ou pa konprann, sé pito. Bonswa, madanm. Èskè ou ka palé kréyòl? Ou byen di mwen. Ou byen di mwen. Pas beaucoup. Madanm, ou ka palé kréyòl? Pas beaucoup et pas vraiment. Bonswa, madanm. Ou ka palé kréyòl, madanm? Byen si, mwen ka palé kréyòl. Ah, non, non. Èskè ou ka palé kréyòl andidan tout sa ou ka fè? Tout. Wouh! Mwen té sav ou té ké fè mwen sa. Mwen té sav ou té ké fè mwen sa la. Dabò, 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 mwen té lé rasiré zòt. Mwen pa vini Gran Rivyè pou mwen envanté an nouvo stil, le slam porno. Mé sé jis kè pou sijé-tala, mwen oblijé mété sa ki fo, alò davans, padon pou sèten mo. Kwakè lé pli gwo, mwen anbalé yo andidan bèl ti papyé kado. Mé sé jis kè man ni ma tann yo di mwen kè kréyòl pa bèl, kè kréyòl pa sansyèl, i pa adapté o domèn sèksyèl. Nou tèlman pran labitid palé sèlman lè nou anrajé, pou yenki jouré manman épi yenki di malpwòpté, kè nou ni di mal a konsivwè'y lè nou ka karésé. É poutan, mwen byen lé kwè tou sa ki ka di mwen fo ou bliyé, lèsklavaj dèyè do nou é i fo nou vansé. Mé man ni di mal lè man ka wè tout lé stigmat kè i lésé. Man ka di kò mwen sé tout disk di ki an tèt tout nèg pou i fòmaté. Pas i lésé konplèks ki fè nou pa lé palé kréyòl lè nou ka sèks. É si yonn mandé'y, lòt-la ka vèks. É poutan, ou pa ni pyès mal, dapré'w, pou émoustiyé mwen, voyé ti SMS kochon ban mwen. Chérie, ne traîne pas en chemin, j'ai la chatte en feu, j'ai une envie de baiser. É lè mwen mandé'w, ou pa twouvé kè man ka mantjé'w rèspé. É poutan, kréyòl nou an bèl, i striktiré menm mannyè ki an fransé. Ou ni an langaj kouran, le soutenu épi le familier. Doudou, pa trennen an chimen, koukoun-nan ka graté mwen, mwen sé fè an bèl ti malélivé oubyen an bèl ti kob. Apré, sé jis an kèsyon d'afinité. Mwen dézolé, mé mwen pa ka wè la mank de rèspé-a yé. Sé jis ke nou ni konplèks ki fè nou pa lé palé kréyòl lè nou ka sèks. É si yonn ègzijé, lòt-la ka vèks. É an jou an bwat, mwen fè an èkspéryans, sa té kriyan. Éséyé zayé an fanm an kréyòl, mé sa dézolan. Ti madanm, bonswa, mwen té lé di'w mwen ka twouvé'w bèl. Anplis, sa ka fè an moman mwen ja obsèvé ke ou la tousèl. Ti mòso mizik-tala pa mové, èskè sa ka di'w di vini fè an ti won dansé? Fi-a pran tan, i miziré mwen de la tête aux pieds, i di mwen: gadé mwen byen. Èskè pa aza ou sé pran lodè manman'w? Fanm antiyèz rété konplèks. Pa abòdé yo an kréyòl, sinon yo ka vèks. Ajijé wè si ou mandé yo palé lè yo ka sèks. É mé sé yo menm ki pa ni pyès wont an fransé. Je suis ta pute, je suis ta chienne, baise-moi. É lè mwen mandé'w di mwen an kréyòl, sa ka mété'w an émwa. É sé jis ke nou ni konplèks ki fè nou pa lé palé kréyòl lè nou ka sèks. É si yonn ègzijé, lòt-la ka vèks. É i lè pou nou arété sèvi lang nou an sèlman pou le langage ordurier, pou yenki jouré manman épi yenki di malpwòpté. Alò mwen Élie, jòdi Grand'Rivière, mwen ka dékrété ke wi, nou pé palé kréyòl lè nou ka... Madanm, ou twò enmen zafè sèks-la. Karésé. Madanm, asou kayé-a, misyé ékri karésé. Arété bagay sèks-la, la, ti manman. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci, Grand'Rivière. Mwen enmen sa. Mwen kontinyé jiska dèmen maten. Mé mwen ka mandé zòt tjenbé balon-an pou nou rété asou menm dinamik-la. Paskè la nou ka risivwè an patwon. An patwon, apiyé, apiyé, apiyé. Apiyé, misyé Régina, silvouplé. Ba yo lanmen, manmay-la, ba yo lanmen. Yé krik! Yé mistikrik! Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, être orgueilleux de sa vertu, c'est s'empoisonner avec un antidote. Aussi, je me déleste de toute vanité et délègue la franchise de ma présence à la bienveillance de votre regard, de même que je délègue ma parole à l'acceptation de votre écoute. Il est à retenir que la politesse est une clé d'or qui ouvre toutes les portes. Alors permettez que je vous dise un bonsoir porté par le souffle de cette révérence que je répands paisiblement à vos tympans, bien bonsoir. Yé krik! Mésyé dam, ladévenn pwofitè, lanmizè akablan, lamalchans ni anpil manigans. Twòp kou pa bon, mé twòp karès pa bon non pli. Kou ka kité mak anlè kò, sison osi ka kité mak. Mademoiselle, si vous ne pas croyez ce que je viens de dire, je tire mon chaussure, je ôte ma soulier, et je vous mettez mon pied dans la bouche pour voir si tu peux lui faire un carrelage de suçons bien ronds, dans le coin carré, dans l'angle droit, disons rectangulaire, non verni du côté gauche, triangulaire, de mon fente de gros orteil gauche à bâbord, aussi à tribord. Et pour marcher, manzè marcher sans souliers, dans vomi ma couchette. Bah bravo, lundi Sarakoun, si jamais tu me boules le pied, c'est au quatre pas collé des verres comptés, é sé pa pyès antiseptique, ni inflammatoire, ki ka anpéché bouyon oto dépi dé zòt kon masilili, dans le bruit merdique de votre bouden, avant de débouler an ladjidji, kakayèz, manjé arété, quand vous décalamer le derrière. Yé krik! Aprann kon moun pa ka antré dan konba san baton, kon fimèl chyen pa ka fè zanmi Pòtoriko. Man sé sèl nèg réciteur de prières en latin à l'envers, qui n'a jamais commis de faute, mais seulement des péchés. Yo ka di man mantè, sé pa mantè man mantè, sé pawòl mwen ki pa ni zo. Ou pé valé san maché, ou pé sèvi pou fè jenn fi, gran fanm koulé san avòté. La man né, sé pa la man fèt, manman mwen akouché mwen, mé sé lang mwen ki bèso mwen. Yé krik! Èske lakou dò, mésyé, médam? Messieurs dames, si la cour ne dort pas, je jure abondamment, sur la tête de mes deux plus beaux enfants, macaque et chimpanzé, de vous dire la vérité, rien que la vérité, toute la vérité, en parlant vrai pour dire vrai, mais à vrai dire en plaidant le faux, pour tirer le vrai du faux, quitte à avoir tout faux, pour avoir été trop vrai dans le faux et d'être en porte-à-faux pour de vrai, à cause d'un vrai faux plus faux que vrai archi faux, qui avait le défaut d'être vrai parmi les faux. Vrai ou faux? Ou pa pé sav an patat, ou pa réponn mwen vrè. Mwen menm pa sav sa man ka di a. Antouka, antouka, vrai ou faux, faux ou vrai, vous pouvez me croire si je vous dis que c'était un soir, alors que je traînais au purgatoire, que j'ai entendu parler de l'histoire du père Grégoire, qui a amené Madame Magloire dans son manoir pour lui faire visiter les couloirs. Et qui, après lui avoir fait boire sept whiskys au thé noir, manger du boudoir, lui a proposé comme pourboire le bout de l'entonnoir de son arrosoir qu'il désirait tremper dans la fente du réservoir de sa baignoire. Et quand Madame Magloire lui a dit : « Vas-y, mon coco, pour la gloire, fais ton devoir sans me décevoir », il criait : « Victoire ! Merci, Madame Magloire, de bien vouloir me recevoir. Je vais émouvoir l'espace géographique de votre territoire et tous vos sens giratoires avec mon accessoire ambulatoire qui saura bien mieux qu'un suppositoire vous couper le système respiratoire. » Yé mistikrik! Wi. Èske lakou dò, mésyé, médam? Messieurs dames, si la cour ne dort pas, tout honneur et toute gloire, il est dit dans les évangiles de Saint Moi-même, au verset des plus belles contes, au chapitre des plus belles couillonnades, que c'est dans la forêt noire entre pyé lépiné é pyé koubari, anba lalin plenn, deuxième décade, les lois jouent jusqu'à Oclevette, kòm mwen ni labitid fè bouch mwen mouliné ba lézèspri an partans pou lenfini. Mésyé dam, yo di mwen konsa kè Laforènwa sé an koté ki ka fè tèlman frèt, kè ou pé doubout la, épi ou ka wè an bonnonm dè nèj ka vini, épi ka mandé'w an bwèt zalimèt pou i pé chofé kò'y. Yé krik ! Mésyé dam, yo di mwen konsa kè Laforènwa sé an koté ki, adan ti flak dlo ki la, an ti flak dlo pa pli laj ki an dé a koud, pa pli fon ki an zasyèt plat, ou pé wè an moustik ka plonjé adan'y, épi 2 sègonn apré, i ka rimonté épi an balèn épi an kachalo an chak pat douvan'y. Yé krik ! Mésyé dam, yo di mwen konsa kè Laforènwa sé an koté kè si ou alé la, é kè ou tonbé malad la, é kè ou trapé an lafièv la, é kè ou alé o doktè la, é kè doktè-a menyen'w la konsa, an pié kou'w la konsa pou lafièv-la, tèlman lafièv-la kay cho anlè'w, lè doktè-a kay menyen'w, doktè-a ranni brilé, kawbonizé, kalsiné. Yé krik ! Mé kòm sé isi-a zòt envité mwen, man palé pawòl salé san malpalé lézalié ki aparéyé an plen mwa jiyé pou an dantié wouyé. Mwen, mi pawòl mwen ka désann tousuit. Yé krik ! Yé mistikrik ! Èskè lakou dò, mésyé, médam ? Mésyé dam, si la cour ne dort pas, attachez vos ceintures de sécurité et vérifiez vos parachutes, car le voyage de la parole sera bouleversant pour toute personne qui prend un 6.9 dans la même position d'hier soir, avant de baratiner la femme d'un garde en chaleur déclarée pou an ti tonbé lévé, byen sosé, asosyé, malélivé, dézosé, dékalabiné, asèk, chap chap, san mouyé, malgré kalité an envité kon landjé ki toujou prèmyé pou mandé, é dènyé lè sé pou makrélé sa ka pasé latèt ka pran pié san ni pié. Krik ! Yé krik ! Mésyé dam, Kéita, an rasta la Volga, sirnomé Atila tèt kanna, genyen an bazouka dan tonbola an gwo madigra. I ba'y monté an dégra, anba Galba, pa koté Fon Lada, Ravin Touza, Balata, Lalma, apré tinèl-la, Pèti Nikola, Mòn Wouj, gran lari Nèstoré Èdga, lé zannanna Lajoupa, Baspwent, Katié Éma, Gradis, Laribata, pran pa distilri JM, bò an chan pawoka, épi plonjé désann anlè Makouba, pasé bò lanmè-a Makouba, pou rivé Nord-Plage Makouba, douvan kay Ida, an chabin kalazaza ki té dou kon siwo lòja. Lè rivé Makouba, douvan kay Ida, i kriyé : Ida, mi bazouka man mennen ba'w, Ida. Sé pou man pé sa tèsté chalè'w épi'y, Ida. Ida sòti anba an véranda, épi di : Kéita, vié gouja, swadizan rasta ka maché épi Dja, mé sa ki an tèt ou sé Kamasoutra. Ou ka kwè sé épi mwen, Ida, ou sé fè an korida, Madilina ? Kéita, ou bien bava, vanta, mé ou pa djè gaya. Rantré, ou pran an ti vè soda, sizé'w la, lonjé'w la, man kay montré'w ki manniè madafaka bésé ba. Man ka rann bazouka gaga, man lé'w tonbé léta, sé an branka ou ka sòti isi-a, é si ou kriyé « a », sé kò'w za dan lè koma, paskè man ka fè'w pasé dè vi a trépa, anba atanta, volé kout bon... Dakò, on ne dit pas davantage. Yé krik ! Yé krik ! Mésyé dam, sé Lenlen, an chaben tèt grennen, Lalé Mouben, Ogren, monté Loren, lafèt Karaben, pou ba fanm baraten èk ti òfélen. I jwenn an chimen Annick Vérin, une fleur du jardin, une fille à plomb tonnerre avec reins de mannequin, ti lapo saten é ariè-tren dè boven. I di kò'y : mi manjé lapen ba lapen, Lenlen sé lapen ki enmen kalen. Elle mérite bien un vaccin de mon engin dans le va... Attention, on fait silence, j'écoute la dame. Elle, d'accord. Elle mérite bien un vaccin de mon engin dans le va... Oh là là, mais que de poésie ici. La brutalité des mots. Non, nous évitons la brutalité des mots. De la poésie. D'accord ? Elle mérite bien un vaccin de mon engin dans le vallon. C'est plus poétique. De la poésie. D'accord ? De la poésie. On est d'accord, madame ? Un peu de poésie. Mésyé dam, Lenlen ba'y baraten alèksandren, épi pasé a latak kon an félen. Apré an ti bèzmen, fi-a té za ba Lenlen 20 si 20, mé Lenlen pa vini pou bo lanmen ni pou mandé lanmen. Nonm-lan déklaré i sé an soumaren, sé dan lé souteren, dè préférans féminen, i ka pasé vilbrèken. Mais pétrin de pétrin parmi les pétrins, la demoiselle souffrait à l'insu de son plein gré d'un herpès génital tenace et chauvin qui avait pris les plis et les replis de son vestibule vulvaire pour coussin. Cette IST, entendez par là cette infection sexuellement transmissible que lui avait refilée Sylvain, son gentil petit voisin, elle l'avait rétrocédée à Lenlen quand celui-ci avait validé son vote par l'introduction dans son urne de son frétillant bulletin. Vous voyez l'image, madame ? La métaphore vous convient ? Oui, c'est à vous que je m'adresse. OK, d'accord. Pas plus tard que le lendemain matin, Lenlen té lévé épi plen ti bouton, anlè tèt penpen, anba kou penpen, dèyè zòrèy penpen, anlè fwon penpen, menm an twou nen penpen. Penpen té vini ka sanm an zakari au raisin pétri à la farine de sarrasin. Lenlen té kouri monté lopital Mangot-Vulcin Lamanten, wè an médsen gwadloupéyen ki pa té manjé mé tjadjendjen, té di : Lenlen, quel est ce biten ? Mi ti zizi ou enyen bien fennen. Sa sé an zenzen, mé fout i vilen. Fè sé tèt-la an panpen. Ban mwen di'w i aparanté a lafanmi dé pangolen. Mé ka sanm an sosis mal dékonjlé, Lenlen. EDF té pran kouran bò kay ou, oubien ou tiré sa dan bonm kasoulé William Saurin ? Kounyé-la i pa rété vènen. Mé ki lidé a'w, timal an mwen ? Boug an mwen, fòk sav fè kout fren lè ou vwè biten a sé moun-lasa sé gèl a rèken. Lenlen, mon ami Lenlen, ou té pou sav yo pa ka lésé lapen fouben ki toujou rafen pran létjèt an mové basen. Gadé léta'y, Lenlen. Pwen penpen, otrèfwa si sen, sentiyan é oten, kèl déklen souden. Kisa man pé fè ba'y, Lenlen ? Vréyé fè IRM, èskanè, ékografi, radyografi, pètskan, i two ta pou fè'y pasé lègzamen. Sèl rimèd man ka wè, Lenlen, sé kè ou ka pran'y, épi ou ka fwoté'y épi dé bren lwil dè risen. Apré sa, ou ka pran'y, ou ka masé'y épi twa fèy gwo diten. Apré sa, ou ka pran'y, ou ka vlopé'y adan mòso papié Sopalin. Épi apré sa, ou ka pran'y, épi ou ka alé, épi ou ka téré'y anba an pié tomaren. Paskè dézòmé, dorénavan, sé pa pèsonn ou ka fè soté avèk ton vié machen. Épi lè ou fini téré'y, Lenlen, après son enfouissement, Lenlen, ou ka alé wè an labé, épi ou ka mandé'y di fè an nèvèn épi an chaplé a Lèspri Sen, pour que ce bon à rien soit bien accueilli au paradis, parmi les anges, les archanges, les séraphins, les chérubins. Et sur ce propos, débarrassez-moi mon officine de ce vaurien. Alé isi épi sa, Lenlen, talè ou pa mennen an kabiné mwen, anba mwen, an réjiman yenyen. Alé épi sa, Lenlen, alé épi sa. Yé krik ! Yé mistikrik ! Krik ! Man ka gadé si isi-a ni moun, dakò ? Yé krik ! Dakò, dakò, dakò. Medam, silvouplé, ou pé arété, silvouplé. An ka di madanm-tala arété, paskè la, wè, man pa sav, wè, la, man pa ka wè pyès défibrilatè, talè ou tonbé la. É fo pa konté si mwen pou lè pwochen. Pardon, si man fè bouch a bouch. Vous voulez la bouche à bouche ? Excusez-moi, jeune homme. Longez la bouche. Non, c'est que vraiment, voilà, il y a un désir profond. Il y a un désir profond chez la dame d'une rencontre buccale, mais pas ce soir même. D'accord, pas ce soir. Yé krik. Yé mistikrik. Yé krik. Eskè lakou dò, mésyé, medam ? Mésyé, dam, ka manjé. Chak fwa man di krik, zòt ka di krik. Yé krik. Yé krik. Zòt pé réponn mwen krak o krik. Sé pa spèktak, krik, pa konèt an krak, krik, pa niché bib léba, krik, sé pa chat an sak, krik, sé krak ka pran krik, douvan krik, lè di'w krik, douvan krak la ni an krik, krik, sa ou mèt mirak é dépi'w pran ben démaré, krik, tou sa ki anlè'w ka viré entak. Yé krik, yé mistikrik, eskè lakou dò, mésyé, medam ? Mésyé, dam, si lakou dò, sa jivé pa sa fè, sé pa lapenn mandé bab li fè'y, pa brennen jivé, pa bouskilé bab, mais répondez à ma voix. Man pa sav pou ki dépi lè man ka rivé an koté, man pé sa konté, kontan ka woubouloné anlè figi mwen, plézi gété ka voyé boujon andidan tout kò mwen, man ka santi kè lang mwen ka fléri san langré, san lachok, mé épi lanmidon kracha byen anpézé. Pawòl mwen pa ni klòdékòn, si janmé an moun sé déklaré alèjik a pawòl mwen, sé kè moun-tala sé an pèstisid ki la SARA oubyen déklaré. Yé krik, yé mistikrik, krik. Mésyé dam, man té asiz trankilman bò kay mwen, mésyé dam, man té tris kon makak ki kaka dékò adan miwa, lè man tann an sèl dézagréman. Man pa fè ni yonn ni dé, man alonjé dé lanmen dèyè kay mwen, man raché dé pyé pawòl, man pran twa fèy an chak, dé fèy won, dé fèy karé, dé fèy plat. Man mété tou sa bouyi anlè twa wòch adan karapas tòti plen épi dlo pléré di an chabin kalazaza ki té tonbé léta ba mwen adan lafwa. Lè tou sa bouyi à la température de moins 35 degrés Celsius centigrade sur l'échelle de Richter, man brè sa à la vitesse de la lumière. San mwen chanjé an lang, sé fèy-la fè liv an vid an mwen. Sé la man di man paré, gadé sa ka pasé. Man ka alé an lakou mwen, man ka wè an òkès an mitan lakou mwen an. Òkès 14 jiyé, an rad kabann, òkès dédé ka fè bendan, òkès ou wè, ou pa wè, sa ki toutouni pa ni, sa ki alanvè an travè, sa ki antété andété. Yé krik. Lè man wè sa, man pran pè kon Prosper, an boug Mònvè ki tapé an kriz vè bò an monastè adan simityè, man bien prensitè. Man mété kò mwen ka kouri kon an dénomé Jean-Marie ki té mété kò'y ka kouri pou alé dépozé an boutjé fléri épi an tjilo lanmori ba Lavyèj Mari, an pwent Tonbolo a Sent-Mari, pou manman Mari té fonn tjè Laurie, une jolie Laurie, noise qui habitait au Marigot, pou Laurie té vini di : « Jean-Marie, je te veux pour mari, et selon ce mari, je te fais pour cadeau une Ferrari. » Sé la man kouri, man kouri, man kouri, man kouri, man pèd kalori anlè kalori, pasé pa la Bulgarie, les Canaries, la Syrie, autant pour moi, pa la Sibérie, pou atéri Pari. Atéri man atéri Pari, man alé lanméri Pari pou gadé si lanméri Pari yo pé ba mwen an travay lanméri Pari. Mé lanméri Pari yo di mwen yo pa kay ba mwen fè ni boulanjri ni patisri, é kè si mwen lé, antan kè baktéri, yo pé ba mwen fè kont lavwari. Apré mwen pasé douvan jiri dans la périphérie de Chambéry. Sé la man kouri adan jandarmri Pari, pòté plent kont lanméri Pari pou ânerie, vacherie et saloperie. Arrivé devant la gendarmerie de Paris, j'ai vu un gendarme qui rit. Je lui ai dit : « Pourquoi tu ris ? » Il m'a dit : « Je ris parce qu'avec ton gabarit, tu ressembles à une otarie qu'on traîne dans une boucherie pour en faire de la charcuterie. » Mesdames et messieurs, devant la barbarie de tant de conneries, sans passer par aucune messagerie, quoique endolori par tant de manque de galanterie dans cette République que j'ai toujours chérie, tout en étant ahuri, je déverse à ce gendarme qui rit dans la gendarmerie de Paris une intempérie de plaisanteries et de moqueries avec euphorie. Je lui ai dit qu'il avait une tête de porcherie bien nourrie, avec ses grandes oreilles hors catégorie, que sa bouche était un pot-pourri de dents gâtées sans carrosserie, une quincaillerie de mauvaises odeurs de zé pouri, et qu'il sourit comme une chauve-souris à qui, dans une cérémonie de sorcellerie, on a fouillé dans son tjou tou kri un plat de riz au curry avec un bistouri. C'est de là que le gendarme de la gendarmerie de Paris est tombé en furie, dans toute cette hystérie, a sorti son armurerie, la grosse artillerie, et m'a dit sans camaraderie : « Monsieur le nègre fait dans la bouffonnerie et m'injurie, soit il se fait hara-kiri, ou soit je fais avec lui une tuerie, et ce sera pas de la théorie. » Mésyé dam, ki di fizi di man mouri, é man pa vlé mouri, mouri pa ka djéri, monchè. Tuerie pa ka djéri, man chié au tribunal de Paris, où an jij Paris, un dénommé Henri ou Harry Pateri, qui était maigre comme une branche de céleri et qui, en me voyant, a renchéri comme un chien aigri qui a la diphtérie : « Jeune homme, Paris ou pas les périls, mais donnez-moi votre version de ce charivari, sinon je vous mets au pilori. » Alors là, j'ai dit : « Monsieur le juge, la seule chose que j'ai dit, c'est que je n'ai jamais dit ce qu'on dit que j'aurais dit. Rien ne peut donc autoriser quiconque de bonne foi à dire que j'aurais dit ce que je n'ai pas dit, d'autant plus que ceux qui continuent à dire que j'aurais dit ce que je n'ai pas dit n'étaient pas présents au moment et à l'endroit où j'aurais dit ce que je n'ai pas dit. Voilà pourquoi je ne peux rien ajouter de plus sur ce que j'ai déjà dit que je n'ai jamais dit. J'espère seulement que dans le passé, même récent, aucun de ceux qui me reprochent d'avoir dit ce que je n'ai pas dit n'a fait sans le dire ce que j'ai dit que je n'avais jamais dit. » Sé la jij-la frédi, i té osi toudi ki abazoudi, i dérédi, aplodi, épi i di : « Jenn jan, moun ka di ou two pédi, mé ou pa radi, ou pa an bandi, é sa ou ka di inédi, kon an bon matjè ansiklopédi, ki ka djéri maladi, ka soulajé trajédi, kon i ka dégoudi moun angoudi, yo modi, épi an branch chivé rédi, twouvé lanbigoudi adan ka di. Alò, si ou lé wondi, ou pé a krédi, paskè pa mwen jòdi, an gwo sanmdi aprémidi, ki ké pran pyès godi pou mwen pa pèd plas mwen o paradi. » Lè jij-la di sa, mwen di sé sa, si sé sa, sé sa, paskè sa pa ni méyè ki sa, sa byen konsa, sa fout bon konsa, pa ni pyès pwoblèm pou sa, mé si sé tou sa pou sa, tou sa pa vo sa, tou sa ki vo sa pa sa, ki fè misyé sa, mwen di ou wè sa, mwen fini chéri sa, yé krik. Mwen fini chéri sa, yé krik. É sé la, mésyé dam, et j'étais où dans l'histoire, madame ? Dans quelle ville ? Faites vite, hein. À Paris, et comme j'étais à Paris, et ce jeune homme-là que vous voyez dans sa beauté, cet éphèbe, cet éphèbe-là que vous voyez dans sa beauté, dans sa magnificence de beauté, ça comme ça, il m'a appelé, i di mwen, il faut vraiment monter ici, hein. Et comme j'étais à Paris, je dis, je vais prendre l'avion. É sé konsa, mésyé dam, man ka kouri, man ka travèsé Pari. É pandan man ka travèsé Pari, je passe près d'une armurerie. Et je vois un noir, un nègre qui entre dans l'armurerie. Et je le vois qui veut acheter. Il veut acheter un Kalachnikov. Et l'armurier de lui répond : non, monsieur, ce n'est pas en vente libre. Et le Noir qui lui dit : d'accord, monsieur, ce n'est pas en vente libre, mais là, je vois que vous avez le gros pistolet. Je peux avoir le gros pistolet ? Et l'armurier de lui répond : ce n'est pas en vente libre non plus. Et le Noir qui lui dit : et là, vous avez un poignard, je peux avoir le poignard ? Il dit : ce n'est pas en vente libre, monsieur. Et là, vous avez un petit taille-ongle, je peux avoir le petit taille-ongle ? Il dit : non plus, pour ça, il faut une dérogation ministérielle. Faut aller voir le ministère de l'Intérieur, d'accord ? D'accord ? Et comment s'appelle le ministre de l'Intérieur ? Ou an vakans, vous êtes en vacances, donk ou pa chèché pèsonn. Ou pa chèché pèsonn, hein, ou an vakans. Paskè ou konnèt, ou ka oubliyé tout moun. Et non, monsieur, pardon. La dame, oui, Retailleau, oui, Retailleau. On va, on va, on va. Et c'est là, monsieur, c'est là que le Noir dit à l'armurier : je comprends, monsieur, vous êtes raciste, hein, c'est ça, vous ne voulez pas me vendre, parce que vous êtes raciste, attendez, vous allez voir. Et c'est là que nèg-la, le Noir appelle le président de SOS Racisme et il explique au président de SOS Racisme que dans une armurerie à Paris, on ne veut pas lui vendre. Le président de SOS Racisme ka pran téléfòn, i ka kriyé avoka, i ka di avoka, alé gadé bagay sa ka pasé adan armurerie sa a. L'avocat n'a même pas le temps de mettre sa robe. Il descend, il traverse Paris, il arrive devant l'armurerie. Il ouvre la porte, il entre, il dit : eh, vous là, monsieur l'armurier, qu'est-ce que vous avez ici contre les Noirs ? Et l'armurier répond : contre les Noirs, mais j'ai des kalachnikovs, j'ai des poignards, j'ai tout ça, j'ai tout ça contre les Noirs. Et c'est là qu'on se rend compte encore une fois. Et ça me permet rapidement de dire, comme nous sommes sur la place Aimé Césaire, d'accord ? D'accord, on est sur la place Aimé Césaire. Ça me permet de dire que le racisme est une purulence et une infamie. On est d'accord avec ça, madame ? Et comme nous sommes sur la place Aimé Césaire, ça me permet de faire un morceau Césaire rapidement. Mais rapidement, un petit morceau de Césaire qui dit : et voici au bout de ce petit matin ma prière virile, que je n'entende ni les rires ni les cris, les yeux fixés sur cette ville que je prophétise belle. Donnez-moi la foi sauvage du sorcier. Donnez à mes mains puissance de modeler. Donnez à mon âme la trempe de l'épée. Je ne me dérobe point. Faites de ma tête une tête de proue et de moi-même, mon cœur, ne faites ni un père, ni un frère, ni un fils, mais le père, mais le frère, mais le fils, ni un mari, mais l'amant de cet unique peuple. Faites-moi rebelle à toute vanité, mais docile à son génie, comme le poing à l'allongée du bras. Faites de moi commissaire de son sang, faites de moi dépositaire de son ressentiment, faites de moi un homme de terminaison, faites de moi un homme d'ensemencement, faites de moi l'exécuteur de ces œuvres hautes. Voici le temps de se ceindre les reins comme un vaillant homme. Mais le faisant, mon cœur, préservez-moi de toute haine. Ne faites point de moi cet homme de haine pour qui je n'ai que haine. Car pour me cantonner en cette unique race, vous savez pourtant mon amour tyrannique, vous savez que ce n'est point par haine des autres races que je m'exige bêcheur de cette unique race, que ce que je veux, c'est pour la faim universelle, c'est pour la soif universelle, la sommer libre enfin de produire de son intimité close la succulence des fruits. Et il y a, messieurs, dames, man di sa isi-a la, mais j'étais où ? J'étais encore dans l'armurerie, c'est là, n'est-ce pas, madame ? Je vous prends à témoin, vous êtes mon témoin principal. Yé krik. É sé kon, mésyé é dam, sa zòt ka atann mwen isi-a, man ka kouri laéwopò Orly pou man pran avyon-an. Man ka batjé avyon-an, avyon-an ka janbé lanmè, avyon-an ka dépozé mwen laéwopò Lanmanten. É sé la man ka wè an gran nonm ka sòti adan avyon-an, gran nonm-lan ka sòti an slip. Fanmi gran nonm-lan ki vini chèché ka di : « Mais papy, c'est quoi cette tenue, papy ? Tu descends de l'avion, c'est quoi cette tenue ? » É sé la gran nonm ka di : « Mes chers enfants, sé pa fòt mwen. Man adan avyon-an, hôtesse de l'air la dèyè mwen, attachez vos ceintures, détachez, attachez. Man anni fouté pantalon-an douvan mwen, anni fouté pantalon-an. » Mé sé la man di : « Kité, kité, lésé moun-lan fè zafè yo. Je sais que je suis attendu ici à Grand-Rivière. » Mwen ka alé, bon, pran taksi. Lè mwen ka gadé, pa ni taksi. Mwen ka mandé sa ka pasé. Yo di mwen sé boug-la, sé chofè taksi-a, wou té ni an sèpan, ban, ban, pa ni taksi. Mwen ka alé bò lotowout-la pou fè an stop. Vous savez pourquoi ma main se retourne vers vous chaque fois comme ça ? Peut-être que vous avez de l'argent dans, ou pé ni lajan. Chak fwa lanmen mwen ka alé bò madanm-la, ou pé ni lajan, bon, ou pé sa, bon, ou pé ni lajan. Ou pé ni lajan. Pa sa, vous êtes d'accord ? Ou pé ni lajan. Je peux. Mwen pa tjé, épi sa, kanmenm, bon, la pou ni la, la pou ni la. Donk, wi, tout à fait, parce que c'est pas normal que ma main fè sa, wè, nou pa fè, wè, kon chèchè, wè, lé chèchè dò la, mwen ka fè sa, lè sa, non, ni an pwoblèm la. La pou ni lajan. Yé krik. La ni lajan. Yé krik. É sé konsa, mésyé dam, mwen ka alé, mwen ka di mwen ka fè an stop, mwen ka alé bò lotowout-la, mwen ka wè an boug ka pousé an gwo moto anlè lotowout-la. Madame, ça doit être ma femme qui appelle, donc dis que je suis en train de... Tu veux ça ? Bon, si mwen, di ke, qu'est-ce que, bien dit, que voulez-vous, mon chéri ? Konsa, ben, la, wi. Yé krik. É sé konsa, mésyé dam, mwen ka alé bò lotowout-la, pa ka, i sonnen, i sonnen. É sé konsa, mésyé dam, mwen ka alé bò lotowout-la, mwen fè an stop. Ou ka fè konsi ou pèd téléfòn-la, ou pa ni pyès nonm dèwò, ou ka fè konsi ou pèd téléfòn-la. Ou ka fè konsi ou pèd téléfòn-la, prèmyé fwa ou wè téléfòn granmoun. Yé krik. Oh là là, mais je me sens bien. Je me sens dans votre féminité. Non, c'est vrai, hein. Je me sens bien là. Ok, merci pour ça. Yé krik. Sé konsa mwen ka alé, mésyé dam, mwen ka alé bò lotowout-la, mwen ka di mwen ka fè an stop, monté isi-a. É sé la mwen ka wè an boug, mésyé dam, mwen ka wè an boug ka pousé an gwo moto anlè lotowout-la. Mwen ka di : « Mé sa ou ka fè ankò, pousé an gwo moto anlè lotowout-la ? » I ka di mwen : « Mé wi, mwen genyen travay, mwen présé tèlman, i koumansé an rita, mwen pa menm ni tan batjé anlè moto-a. » Mwen ka di sé pa anlè misyé, fodré mwen fè an stop, mwen ka fè sa konsa. An boug ka frenné ba mwen, i ka di mwen : « Koté ou ka alé ? » Mwen ka di : « Fodré mwen rivé Gran Rivyè. » Di mwen batjé, éfèktivman, man ka batjé, mé olyé mwen wè i pran pa Lanmanten, Wobè, mwen ka wè i ka désann pa koté an vil. Mwen ka di, "Sa ou ka fè a, boug mwen?" I ka di mwen, "Mais non, ne vous inquiétez pas, je vais faire la Côte Caraïbe et on reviendra par un circuit intérieur, anba Loufok." Éfèktivman, i ka désann an vil. Olyé i pran la rokad, mwen ka wè i ka pasé pa Sentérèz. Koté ki ni fé. An moman, mwen ka wè i vin an fé wouj. É sé la mwen ka wè i ka brilé fé wouj-la, épi i ka fè chimen'y. Mwen ka di, "Mé boug mwen, sa ou ka fè? Ou ka brilé sé fé wouj-la, ou ka brilé fé wouj-la, ou kay tjwé mwen, ou kay tjwé mwen, ou ka brilé fé wouj-la." Mwen ka di, "Ou kay tjwé mwen, ou ka brilé sé fé wouj-la." Ou ka bésé tèt ou ankò. Épi sé la, mésyé, médam. Là, je me sens, non, non, ça va plus. Ça va plus. Je commence à ressentir un dérangement, ouais. Ça va plus, ça va plus, ça va plus. Ok, mwen pansé ni an déranjman la, non, non, talè, non, non, ça va plus. É sé la boug-la ka di mwen, mwen ka di, "Ou kay tjwé mwen, boug, ou ka brilé sé fé wouj-la." Sé la i ka di mwen, "Pa enkyété kò'w, pa enkyété kò'w. Gran frè mwen an ka fè menm bagay-la, ayen pa janmen rivé'y." Épi i ka kontinyé chimen'y. Nou ka rivé an dézyèm fé wouj, i ka ribrilé fé wouj-la. Mwen ka di, "Mé boug mwen, ou kay tjwé mwen, ou ka brilé sé fé wouj-la, ou kay tjwé mwen." I di mwen, "Man za di'w pa enkyété kò'w, gran frè mwen an ka fè menm bagay-la, ayen pa janmen rivé'y." Mé nou ka rivé an vil, sa pli lwen, mwen ka gadé o lwen, mwen ka wè an ti fé vè. Mwen ka di, "A Bondyé, la Sent Vyèj Mari, a Manman Mari, mèsi anpil." É sé la nou ka rivé an fé vè-a, sé la mwen wè i ka frennen an kou. I ka alé frennen, épi i doubout la, i doubout la. Mwen ka di, "É bon, tousa, o, lè ou pasé, sé la ou ka frennen, sé la ou doubout. O, lè ou pasé, sé la ou doubout." Sé la i réponn mwen konsa, "Ou kouyon! Imajiné ke gran frè mwen an pasé lòt koté-a. Ki léta nou adan bagay-la? Ki léta nou?" Mésyé dam, lè boug-la di mwen sa, mwen di, "Kité sa." Mwen di, "Tant pis, s'il le faut, je monte à Grand-Rivière à pied. Je ferai du pédestre. Vous êtes d'accord? Je ferai du talonesque. Vous êtes d'accord? Mais j'arriverai à pied à Grand-Rivière." É sé la mwen pati ka maché monté isi a pyé. Épi je passe dans une commune que nous aimons tant. Non, pa pasé, nou pa atiré anlè, non, non, pa atiré anlè. D'accord? Vous êtes d'accord, mon ami? Juste, en tout cas, une commune, an komin, d'accord? Pandan nou ka sòti dèyè mwen, épi nou ka pasé, mésyé dam, é pandan mwen ka pasé, mésyé dam, an moman, pou an samdi aprèmidi, je vois quelque chose d'extraordinaire. Mwen ka wè dé anplwayé minisipal, yo chak la ni an pèl an lanmen yo. Pou an samdi aprèmidi, sé èkstraòdinè, madam. Yo chak la ni an pèl, mwen ka wè prèmyé-a ka fè an twou, dézyèm-lan ka pasé dèyè do'y, ka bouché twou-a. Yo ka alé pli lwen, prèmyé-a ka fè an twou, dézyèm-lan ka pasé dèyè do'y, ka bouché twou-a. Mwen oblijé alé wè sé boug-la, mwen ka di, "Man pa konprann ki modèl travay zòt ka fè la. Misyé ka fè an twou, misyé ka pasé dèyè do'y, ka bouché twou-a." É sé la prèmyé boug-la ka èspliké mwen. I ka di mwen, "Travay mwen sé di fè an twou. Travay misyé sé di bouché twou-a. Nòmalman, entre nous, il y a un troisième boug, travay li sé di planté an pyé bwa. I pa vini an travay, mé nou pa fè travay li." J'ai dit non, je peux plus. Mwen di man ka kité sa tonbé. Et je me suis mis à courir. Mwen di man ka monté isi an kouran. Et effectivement, on m'a parlé de la rivière de Grand-Rivière. Mwen ka janbé pon-an, madanm, la konsa. Mwen ka janbé pon-an, mwen ka tann an sèl dézagréman anba pon-an. Mwen ka tann konsa, "Wè, mwen té di'w fè lavésèl-la, ou pa ka fè lavésèl lakay mwen, mwen kay bat ou, kay mwen," an sèl wélélé. Mwen ka gadé anba pon-an, mwen wè sé Misyé Moustik épi Man Moustik ki ka babyé. Épi lè yo wè mwen, Misyé Moustik bat zèl li monté. Épi ba mwen an sèl kout pyé, mwen pati dan lézè, sé konsa mwen tonbé isi-a. Yé krik! Yé mistikrik! Dépi ki lè ka palé la. Ok, d'accord, d'accord, d'accord. Donnez-moi encore 3 minutes, 3 minutes. Je donne 3 minutes parce que, voyez-vous, j'ai une approche particulière avec cette dame. Je ne veux pas avoir ce regard d'étonnement. Je veux ressentir une flamme briller dans ce regard. Et je veux voir cette main se tendre vers moi. Et je vois, voilà, vous voyez ça ? Et je veux que déplacement vertical de votre colonne vertébrale vous ramène à moi. D'accord. Et je veux faire un abaissement du short. Vous avez raison, madame. Un petit abaissement du short. D'accord ? Je vais appeler ça... Non, non, pas ça, non, d'accord ? Restez là, ne vous inquiétez pas, vous êtes vous et moi. Chers amis m'écoutant, ce matin justement et très précisément, au soleil levant, à l'heure où je donne mon temps et me balade souvent dans la ville tranquillement, j'entendis clairement un jeune homme plaisant s'animer soudainement d'un discours sidérant pour une jeune fille passant, les cheveux dans le vent, qu'il lorgnait tendrement. Comment vous dire autrement les propos horripilants de ce jeune homme, au demeurant hautement offusquant, que son verbiage effarant, que son boniment désespérant, linguistiquement déroutant, était inapproprié venant d'un courtisan, se crut-il épatant, appâtant, appétant et appétissant dans l'élan de son exposé ahurissant. Jugez par vous-même des arguments mis en avant par ce prétendant, se voulant convaincant, d'accord ? Je vous le mime textuellement. Je vous invite au banquet de ses agissements consternants. Vous avez compris, c'est un jeune homme qui voit passer une demoiselle, les cheveux dans le vent. Mais la demoiselle est fière. La demoiselle lâche sa main. La demoiselle... Lâchez vos doigts, madame. Voilà. Et la demoiselle est fière. La demoiselle secoue la tête. La demoiselle, le fessier remontant. Et la demoiselle, moi, je secoue les cheveux. Fè sa ba nou, fè sa la ba nou. Mwen ka édé'w, mwen ka édé'w. Mwen, suiv mwen. Ok, d'accord ? Bon, dans les cheveux, les cheveux. Ok, d'accord, d'accord. Ouais, ba mwen lanmen, ba mwen lanmen, lanmen. Et c'est comme ça que, rété la, on va aller. Bon, zay-la bon, ou koumansé alé pati, zay-la bon, ou koumansé alé pati, rété la. Et c'est comme ça que le jeune homme dit à la demoiselle : Mademoiselle, belle hirondelle, jolie coccinelle, charmante gazelle, archipel de ma citadelle, petite et sensuelle. Ay, Bondyé, man ka palé ba'y, i ka fè zyé dou ba mwen. Oh, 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 oh. Pas du tout. Ce n'est qu'un jeu, madame, ne prenez pas ça au sérieux. D'accord ? Attends, quand il a remonté Grand-Rivière, quoi, je suis arrivé, hein. Vous êtes à la recherche d'un riverain, hein ? Non, é poukwa ou ka fè zyé dou ba mwen? Oh, bon, d'accord, je reprends. Ok, d'accord, ladjé lanmen, on fait construire la gare. Mademoiselle, belle hirondelle, jolie coccinelle, charmante gazelle, archipel de ma citadelle, petite et sensuelle à la citronnelle, à consommer sans modération à la chandelle, petite crème au vermicelle, ma nougatine au caramel, mon blanc-manger coco à la cannelle, mon âme jumelle. Ton sex-appeal déséquilibre ma tension artérielle. Viens avec moi, ma belle, dans ce petit hôtel près de la tour Eiffel, où je donnerai des ailes. Mwen oblijé ka bésé konsa. Répétez, répétez. Viens avec moi, ma belle. Wè, si mwen, nou pòkò ka fè, nou ka répété. Ou fini ka désann, quoi. Tout dépan, mwen an ich man ? Pardon ? Excusez-moi, là, ça devient sérieux entre nous deux. Pardon, pardon, pardon. Excusez-nous, hein. Là, ka di mwen, je voudrais, je suis chez tata, l'hôtel. Ouais, d'accord, tu es chez tata, là, c'est quoi ? Ok, d'accord, bon. Attends ça, après, à minuit 5, mé pa vini avan minui. Ou ka ba boug-ou somnifère ou kisa ? Ou ka ba boug-ou somnifère. Bon, ok, ouais, excusez-moi, fini avec ça. Bon, j'ai choisi la mauvaise personne. Je savais pas qu'elle était si olé olé comme ça. D'accord ? Mademoiselle à la beauté bouleversante, à la chute de reins hallucinante, à la continuité territoriale si rebondissante, je veux hanter ta chapelle ardente, y planter le piment de la tourmente, t'offrir un moment de détente, de la bonne entente et répondre à toutes tes attentes. Te léguer une descendance conséquente, une progéniture abondante et ô combien abondante qu'elle sera équivalente à des milliers d'étoiles filantes. Je veux honorer ta fantastique petite Marina. I gadé mwen, fiat. Elle m'a regardé ébahie, bouche ouverte. Non, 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 non. Je ne vais pas aller plus loin parce que je pense qu'elle va m'emporter ce soir. Je ne pensais pas que vous étiez, pas dans le débridage, d'accord ? Mais que vous étiez, et puis que, dis-moi ça, ou di mwen talè-a. À quelle heure ? À quelle heure ? Fouté kò'w la. Applaudissez, applaudissez la dame. Non, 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 non. Non, non. Heureusement que les gens n'ont pas passé comme un état. Ok, en tout cas, merci beaucoup, parce que c'est vrai que l'heure passe rapidement. On n'a pas tout le temps. Normalement, la demoiselle répond. É ou ka ba mwen 2 minit. Normalement, la demoiselle répond au jeune homme, c'est d'accord. Mais je vous fais la réponse rapidement, d'accord ? Parce que la demoiselle avait répondu. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, ladies and gentlemen, men and women, l'homme propose et la femme dispose. Mais quand l'homme, le mâle, mal s'expose et se perd dans sa glose, la femme s'enflamme, se décompose et explose. Et attention aux ecchymoses, quand madame cause pour sa cause, vous risquez l'overdose. Et là, pour la bonne cause de sa cause, la demoiselle avait versé sur le jeune homme des hectolitres de mépris à forte dose. Sa réponse avait fusé comme un ninja qui dans un combat s'interpose. Elle lui avait dit : « Monsieur le prétendu virtuose, vous me semblez bien infecté de névrose, de psychose et de sinistrose. Je ne vois devant moi qu'un furoncle morose qui se croit aromatisé au fructose et au glucose. À votre gueule de rat porteur de leptospirose, je décrète que vous promulguiez une pause car vous et moi ne serons jamais en symbiose et n'atteindrons jamais le septième ciel en osmose. Je ne vous imagine nullement assouvissant les exigences de ma rose grandiose que vous ne verrez même pas sous hypnose, puisque sur du vent seul votre charabia repose. Peut-être aviez-vous l'intention, je suppose, de bénéficier de mes faveurs jusqu'à la survenue de ma ménopause ou jusqu'à ce que la vieillesse me rende percluse d'arthrose. Mais sachez que mon but est d'éviter que quoi que ce soit l'esprit m'ankylose et ne lui en impose et n'impose à mon anatomie morpions et mycose. Ainsi donc, monsieur qui de blablabla m'arrose et qui par ricochet franchement m'indispose, que je vous instruise du fait que tout nous oppose et qu'à mes yeux vous êtes peu de chose et qu'ici je vous dépose, because la discussion est close. Et si vous permettez un dernier mot en ose, allez vous faire foutre en apothéose. » Bien joué. Mon ami, vous pouvez me ramener dans les loges, s'il vous plaît ? Ramenez-moi dans les loges. Non, vous ne ramenez pas dans les loges. Ében, aplé mwen kèlken, aplé mwen mésié Paki ki vien manjé la. Tiré mwen la, man pa bien la, bèt sovaj ké manjé mwen. Tiré mwen la, man pa bien la, kayiman ké manjé mwen. Tiré mwen la, man pa bien la, bèt sovaj ké manjé mwen. Tiré mwen la, man pa bien la, mennen mwen ba manman mwen. Tiré mwen la, man pa bien la, kayiman ké manjé mwen. Tiré mwen la, man pa bèt sovaj ké manjé mwen. Tiré mwen la, man pa bien la. Yé kri ! Yé kri ! Et je pense bien que nous allons laisser l'espace à monsieur, le dernier intervenant de la soirée, qui est monsieur Thierry Adèle. Eh ben, il est parti. Bon, madame, madame, Jocelyn. Madame, sa bèl. A wè. Wi, ében. É, ba mwen lè man pasé. Mésié. Ba mwen lè man. Wesh. Awa, ou ka chèché la mwen yé, mé man la. Ba mwen lè, bonswa. Ba mwen lè man pasé. Sòti la. Mé sòti la. Ah, il est là. Oh, mais il est là. Je peux passer, monsieur ? Ah oui. Merci. Merci, bonsoir. Ça va bien ? Vous allez bien ? Et je suis une femme. Madame, épi ti gate wòb-la, pa kwazé janm ou konsa. Tu me concentres des points. Comment allez-vous ? É zòt kay bien ? Non, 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 le micro, pardon. C'est bon, vous m'entendez ? Oui. Dès que tu entends ma gueule, c'est bon. É, zòt sav i viré ? Zòt pa sav i viré ? Covid-la. Ay, zòt konprann i té pati, i séré la ka véyé nou. Mé sé pa sa té lé di zòt, mésyé dam. Lè ou wè Covid rantré Matinik, jamais je pensais que Matinik té ni tousa médsen. A wè, Covid, non, madam, sé la ki ni médsen. Ou ka pran sa, ou ka pran sa. Mwen di'w, mwen ka jwenn an kopin ki ka di mwen : « Hé, Marie-Thérèse, comment vas-tu ? » Mwen ka di : « Ça va, ça va, ça va. » I ka di mwen konsa... Sé pa ké mwen trapé'y, en, mwen, menm si an té trapé'y, an té ké di zòt sa, pi zòt ké kouri. Paske ou sav, Covid-la, lè i té pasé, tout sé médsen-an, tout moun ka di tout sa. Mé tout Matinik té ni médsen. I ka di mwen : « Marie-Thérèse, si jamais tu rattrapes le Covid, tu sais ce qu'il faut faire ? Tu vas au bord de la mer. Tu prends un grand faitout. Tu mets des pelles de sable de la mer. Quand t'as fini, tu prends un seau de 5 litres d'eau de mer, tu mets dedans. Tu mets ça sur la gazinière. Ou ka mété an saché sèl ladan, et tu fais bouillir. » I ja salé. Bon, sé bon, tu n'as pas. Respect que j'ai pour toi. Mésyé dam, man pran an tas bagay-la, une semaine sur les WC. Épi la ou wè Covid té vini, santi sa. Avan Covid, tout moun té ka di moun bonjou. « Bonjour, comment vas-tu, Marie-Thérèse ? Ça va, le mari ? » Sa té fini. Terminé. Lè moun-lan té jwenn ou : « Comment vas-tu ? Je pense pas que tu as pris le vaccin. Je pense pas que ton mari a pris le vaccin. » É sa ki ta. Mé ki moun pran vaksen, ki moun pa pran vaksen, sa sa fè ? Non, mwen pansé'y, mé an pa di. Mé mwen pansé sa. Paske tout moun-lan ni antré médsen, sé yo ka ba'w médikaman. Épi j'ai entendu dire, lè ou trapé Covid-la, kan ou rantré a lopital, dépi ou wè ou ni chivé blan, yo ka débranché'w. Mésyé dam, lè ou wè mwen tann sa, Marie-Thérèse antann di sa la, man kouri kay kwafèz mwen. Nwa. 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 Mé sa sé sa. Ében non, non, la pa té ni nwa. Kon i ja izé, sé izé. Piske Bondié ba mwen'y, mwen sèvi, ke sinon, é Marie-Thérèse sèvi. Mwen pa té bouzwen mété sa an nwa, sa té ja izé. Non, sé pou tèt mwen. Épi dé moun ki ka ba'w lé médikaman, ni an gannman : « Tu prends deux feuilles de corossol, deux feuilles de pomme de l'eau, deux feuilles d'avocat, tu fais bouillir, tu bois. » Man ni an kanmarad ki ay fè sa. Chivé'y pousé an bouch li, dan'y pousé anlè tèt. Mé pa nenpòt lé médsen, sé dé boug ki té menm lékòl épi mwen. Nou antré an prèmiè, nou sòti an mach aryè. Mé yo konnèt tout kalté modèl dé médikaman. Sa machin, ni ta ka di : « Marie-Thérèse, tu sais quoi ? Quand tu as pris le vaccin, si tu mets le portable là, ça reste collé. » Man pèd 20 pòtab. Alò, lè man antré an lakizin, an kaswòl, fétou, tout bagay ka rété pri anlè mwen. Mé mésyé dam, kanmenm, ou pa fè étid lamédsin. Kouté sa médsen ka di, sa lé pwofésè, lé syans. Ou pa fè an patat, ou konnèt. Mé man di'w konsa, té ni an ti plant yo ka kriyé isi-a ki non mirak, mirak. Ki non ti plant-la, mirak ? Atann, ou touvé sa. Wi, sé sa. Moun ka di pòté Virapic an kò yo konsa, san savwa poukwa. Kon ta di, sé bon pou le Covid. Mé mandé'y sé kwa le Covid, i pa sav. Mwen menm pa sav. Marie-Thérèse, sé vré. Ou wè mwen ki la, je viens de sortir de chez mon médecin. Mwen sòti kay médsen. Alò, pendant que le médecin est en train de, ka okilté mwen, ka okilté mwen. Oskilté. Kisa? Oskilté. Ah, merci beaucoup, excusez-moi, hein. Marie-Thérèse ka tann dé mo, mé la ou ja pran laj. Oskilté. Wè, pandan medsen-an ka oskilté mwen, i la konsa. Tap, tap, tap. Épi ankò, i ka gadé mwen. I ka di mwen, Madame Marie-Thérèse, je sais pas, mais je vais vous envoyer faire un Liban. Alò, mwen di, un Liban. Mwen di sa. Alò, tou sa, mwen di, pa bon. Sé swa mwen ni pwoblèm, mé sé sa man tann medsen-an di, hein. Un Liban. Un bilan, voilà. Épi, i di, mais Madame Marie-Thérèse, dans 15 jours, tu me rappelles le bilan. Alò, mwen alé fè sa. Épi, 15 jou apré, ka vini, ka di, tandé, doktè. Ah, doktè ka gadé mwen. I ka pran bilan. Mwen ka di, mais docteur, que se repasserait-il ? Que Madame Marie-Thérèse... Ou pa ri, en ? Mwen malad, ou pa ri. Docteur, que se repasserait-il ? Mwen, man Marie-Thérèse, il vous reste 2 mois à vivre. Wè, 2 mwa a viv, ou pa ri. La i di mwen, mwen di, mésié, man santi atè-la vini mòl. Mwen di, doktè, attends, combien ? I di mwen, 2 mois. Mwen di, ben, je vais prendre octobre, novembre 2048. Mwen té ké pran tout suit la. Ah, mwen di, doktè, qu'est-ce que j'ai ? I ka di mwen, ben, madame Marie-Thérèse, vous savez, vous êtes doux. Mé wi. Lè ou ka manjé anpil sèk, anpil sik. Voilà, i di mwen, vous êtes diabétisée. Épi apré, i ka di mwen, vous avez de l'huile Lesieur dans le sang. Hein ? Kòlèstèwòl. Wi, i di mwen, vous êtes colorestérisée. Épi, ah, man Marie-Thérèse, vous êtes en surcharge pondeuse. Ay, man di pa bon. Bon, kisa ? Wi, i di mwen, vous avez pris du poids. Mé yo pa ka ri an moun lè i pran pwa, en. Ça s'appelle de la grossophobie. Wè, ou pa rigolé di tèt a moun ki pran ni ki mès, ni ki mal. Ah, i di mwen, il vous faudra faire du sport. Ah, oui, docteur. Je sais que j'ai pris du poids. Mé mwen, pourquoi ? Mwen di, parce que j'habite au cinquième étage et un tiers ascenseur. Chak lè an monté adan, i ka fouté mwen o sousòl. Alors, je suis obligée de monter au septième étage, batjé, pou i mété mwen o senkyèm. É dèyè, i pa ka menm rété, sé désann i ka désann. Je suis partie, j'ai fait le sport. Épi, mwen ka viré, mwen ka di, doktè, voilà. I ka di, mais man Marie-Thérèse, vous avez encore pris du poids. Vous n'avez pas fait sport ? Mwen di, oui. Mais vous avez fait quoi comme sport ? J'ai dit, docteur, j'ai fait de l'équitation. Chouval-la pèd 60 kilo, man pran yo. Yo pa ka ri sa, c'est de la grossophobie. Parce que tu me vois là, ou pa gadé an pati konsa. Quand j'étais jeune, j'étais mannequin. Ah ouais, tout partout mwen té pasé quand je marchais. Adriana Caramba, Adriana. Ah, jamé ou pa grenn Adriana, karant bèt. Épi, non, dé ti kilo ou ka pran, jwè a la fèt, en. La dernière fois, je passe dans la rue, je croise une copine. I di, Marie-Thérèse, où vas-tu comme ça, tu es pressée ? Mwen di, ma fille, ces temps-ci, je passe mon permis. I di mwen, Marie-Thérèse, tu vas au permis ? Mwen di, mé wi. I di, mé ou gwenn lajan pou achté an kamiyon ? Dé ti kilo ou ka pran. Dé ti kilo. Paskè ou sa konnet sé kopin-la. Alò, ni an ka di mwen sa, oubien ou la ka palé épi yo, en. Ou jwenn yo, kouman ou va di, Marie-Thérèse, tu es peinée. Mwen di : « Bon, ben, je vais vous laisser, les filles. » Ou jwenn yo la, en. An rivé la, ou ka tann. Sa i mété anlè'y la pa bon, sa pa alé'y. Yo ja ka di ayen. Sé té kopin, en. Épi, ni an ka di : « Marie-Thérèse, ça tombe bien. Demain matin, tu sais, bientôt le tour des yoles. Tu vas venir avec nous ? » Mwen ka di : « Oui, je viendrai. » Alors, ta mwen an pa bon, hein, mon français n'est pas bon ? Il n'est pas bon, jeune fille ? Tu connais ta conjugaison ? Est-ce que tu connais ta conjugaison ? Il pleut, c'est quel temps ? Le présent ? Non, c'est le mauvais temps. Alò, yo ka di, yo ka di : « Mais Marie-Thérèse, est-ce que tu viens demain avec nous ? » Ou sa pou ka alé o tour des yoles, yo ka di : « Mais demain matin, acheter les maillots. » Messieurs, dames, j'arrive à Fort-de-France. Yo ja rivé. « Marie-Thérèse, dépêche-toi. » Mé yo tout la filiform, en. Sé pou pòté yo. « Dépêche-toi, on y va. » Mwen menm, mwen ka vin dèyè. Madanm, on n'arrive pas, apré dé kilo. Mwen ka wè yo pran an koté, ki ni yenki ti mayo ka pasé konsa. Ki ni mayo ka fè sa, di. Non, sé ti mayo bré, bré... Wi, brézilien. Fluo, yo pati, mé mwen, mwen rantré la, mwen rantré magazen-an. Mwen ja wè la pa ni an mayo, en. Sé mayo-tala anlè mwen, fok mwen pran an kat pay. En, dé, twa, kat, twa, kat mayo. Mwen ka di : « Non, je prends mon maillot ailleurs. » Dakò. Mwen ka rivé an koté, mwen rivé bò an vitrin, mwen wè an mayo. Sé sel mayo-a ki an vitrin-an. I té pou mwen, mwen di : « Madame, moi, je prends le maillot. » Wi, wi. I woulé sa, i mété adan sak poubel ba mwen, pou mwen. Apré la. I di : « Apré la, madanm, madanm. » Mwen di : « Madanm, madanm. » Je suis partie, puis il dit : « Mais le lendemain matin, on t'invite, on va sur le catamaran, le camaran... Katamaran. En ? Katamaran. Wè, zot ni lajan, en ? Mwen di : « Oui, je viendrai. » A, mé mwen mété mayo mwen, épi an gran triko blan. Mwen ka rivé à Fort-de-France, paskè mwen té gentan wè yo tout la, ti mayo yo anlè yo, fluo, bagay transparan, ti bò koté yo. On n'est pas dans le désert. Wi, an ka vin la, en. On va prendre le catamaran. A, mwen, i pa ritiré abò katamaran, en. Ni an ga ki rivé, épi yo rivé la, ga-a ka di : « Manman, sé... Manman, sé... Manman, sé... Ay, bon, non, mais Johnny, viens m'aider. » Dé ti kilo, kwa. Sa anlè, yo ka tiré. A, yo tjenbé mwen, yo fè mwen monté. Mé mwen, yo ja kouri douvan katamaran-an, koté ki ni an ti filé, yo, mayo yo tout sa lonjé. Mwen ka vini, mwen alé, pou gad mwen : « Non, madame, restez là. » Mwen di : « Mais qu'est-ce qu'il y a ? Eh ben, je vais aller dehors. » I di : « Non, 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 restez là. » Sé la tout moun pati, yo di mwen pa pé boujé. Alò, si mwen ay douvan, i ka planté bannann, si mwen ay dèyè, i ké kabré. Donk, nou pran le catamaran, nou pati, alò nou rivé koté-a. Layol la ka rivé, en. À l'arrivée, là : « Marie-Thérèse, dépêche-toi, on va ailleurs. » Yo ja soté, yo ja plonjé an dlo. Mwen, mwen, sa blag-la konsa. Chak koté-a mwen pasé a, ou sé konprann sé an tòti ki monté pon-an. Ça, c'est de la grossophobie. Je monte comme ça, mwen ka wè si moun pa wè mwen. Kon zot ka wè mwen, mwen té pè dèyè soté, tiré triko, konsa. É mwen wè sé sa, pap, épi mwen woulé, mwen antré an dlo-a. Wè, mwen woulé, mwen antré an dlo-a, mwen di : « A, sové ! » É mwen la, man ka vréyé dlo anlè mwen konsa. Épi, wi, épi je regarde, je vois an kloup. Gadé ankò an kloup ka vini. An madanm, an papa, épi an ti manmay, an kloup. An kisa ? An kloup. Fok mwen viré lékol alò. An kloup, an kloup, an kloup. Mé ou pa santi sé dé moun ki sòti dan lè... Wè. Alò, yo ka maché konsa, ti manmay-la ni an ti sinobol. Hé, dis maman, c'est ici qu'arrive le Tour des yoles ? Ah ben, bien sûr, ma chérie. Papa ! Oui ? C'est ici qu'arrive le Tour ? Mais bien sûr, chérie. Épi ti manmay-la koumansé konsa. Ah, c'est ici que j'ai vu ça. Ils ont déjà placé les bouées d'arrivée. Mwen ki la. Mwen gadé ti manmay-la. J'ai dit, c'est un enfant. Kisa ou pé di ti manmay-la ? Mé si ou wè sé dé moun kon zot, zot ni an tsunami. Et comme c'est un enfant, j'ai dit, l'enfant parle avec la force de l'ignorance, c'est un enfant. Ça s'excuse, ça se comprend. Mé si sé an granmoun kon zot, ah non, Marie-Thérèse, sa ka péyé. Parce que je suis revenu, mais c'était pas comme ça avant. Avant, quand on allait danser, madame, vous vous rappelez, entre nous, là, on allait danser. Adan sal bal la, lè ou rivé. Et puis, en ce temps-là, il y avait de beaux garçons. C'était des hommes. Des vrais. Ti moustach-la, ti favori-a, ti sapatè-a, ti bab-la byen tayé. É la, ou gadé chak lanmen boug-la, chak zanpoul-la, gwosè sa. Oui, parce que c'était des vrais hommes, c'était des bosseurs. Atjèlman, si an boug ni an zanpoul, sé an boutèy wonm ou bay nékan. Mais là, c'était des bosseurs, c'était des hommes, hein. A, boug-la ka antré la, épi boug-la ni pantalon ka rivé jis la, ki non sa ? Wè, an wotis, an wotis. Wotis-la jis isi a, épi boug-la ni sèmi, épi anba sa ni an kli, épi, wè, lè boug-la ka maché, ou ka tann tik, tik. Alò, la ou antré an sal bal la, boug-la antré, mésié, le gamin. Si, antré boug-la antré, tjè mwen fè. Je regarde le gars, kouman boug-la ka maché, tik, tik. It's good to have the feeling I am the best. Hein ? Boug-la ka maché, tik, tik, tik. Épi ti zafè mwen, ka vlé boug-la, kontan. Matjèl koul. Li la ka fè ti zafè, man ka di. Épi yo ka pran an ti mòso mizik, manman. Ti gason sispann jwé dan tout kòb. Avèk kòb-la mandé. Ti gason lévé. Kouman yé ki granmoun li ? Non, mé sé byen, sé dan tan nou. Alò, la, ti mòso-a, man ka di, mwen, boug-la, le gars vient vers moi, boug-la ka vini. Tik, tik, tik. Épi : Mademoiselle, voulez-vous m'accorder cette danse ? Man gadé. Non ! Mé non, fok ou pa té ka montré kò'w fanm fasil. Antouka, nou té moun ki té rèd. Sé pa kon sé ti manmay, sé ti fanm-la tèlman, yo ka di, an sèl mésié bay, ou ka pasé pou bay mwen oswè-a. Ében, an sé tan-la, nou, non. Mé man rigrété an menm tan, man di, man ka pansé ké i viré, épi tjè-a. Épi yo viré pran an ti mòso. Manman. Régina Coco, crème à la vanille, dous pasé siwo, sé sa lanmou. Ay, ay, ay. Épi là-bas, il revient vers moi. Tik, tik, tik. Épi tjè-a pati. Épi, mademoiselle, je dois vous avouer qu'en arrivant ici ce soir, je n'ai vu que vous. Et en vous voyant, je me suis dit que tous les anges ne sont pas au paradis. Mésié ! Lè boug-la di mwen sa, man té ja anba bannann-lan. Mé non, pa té ni lotèl, non, madanm, vous vous rappelez de ça. Épi lè ou fon mi ou ja mandé ou bay la, yo konpri. C'était un autre temps. Non, mé sa té bèl, madanm, n'est-ce pas? C'était le beau temps. Pa atjèlman! Épi, an tou ka, kisa, nou pa pòté sé ti kilòt-la manmay-la ka pòté atjèlman, en? Ki non sa? Wè, chéri. Wè, string. String. Pa sa vré? Lè ou ouvè ti kilòt an lin-lan, ou ka mété 3000, i pa ka plen lin-lan. Mais on mettait pas ça. Madanm, fo pa mèt sa, vu laj ou, pa mété sa. An? Sitou si ou pran sa épi baie vitrée. Dèyè baie vitrée, yo ka wè chien an swivi. Sé pa sa, lésé sa pou lé jenn. Nou ni an laj pou nou pa mété sa. Paske mwen, Marie-Thérèse, je mets pas ça. Tu veux voir qu'est-ce que je mets comme culotte? Yo pa di kilòt mwen sa. É tiens-moi ça, man montré yo kilòt-la. Omwen sé an kilòt. Mé la, sa mété ti bagay-tala. Non, sé sa ki fo mèt kon kilòt, lé jenn. Pa ka mété an ti bagay, ou pa menm sav sé an kilòt ki la. On mettait des vraies culottes, on avait, n'est-ce pas, madame? C'était bien de notre temps. Épi lè sé boug-la té palé ba nou, nou pa té fasil kon sa. É sa vé pa di ke mwen, j'ai pas trompé mon mari. Mé madanm, man twonpé mari mwen kanmenm. A bon? Wi, mé sé pa de ma faute, madanm, ou pa di mwen a bon. Ou pa twonpé ta'w la? Pa manti ba mwen. Mé ou sav, péché granmoun pa vis. En, ou sav kisa, mari mwen té maren-péchè, madanm, sé pa de ma faute. Wè, wè. Lè'w wè i té pati lanmè, pòv boug, i ka monté jis Miklon. Lè i ka monté jis Miklon la, épi viré désann, lè boug-la ka viré désann, i kouché bò mwen. Sé pa de ma faute. Non, non, chéri. Alò sa, apré, té ni an boug bò kay mwen, yo ka kriyé Gwo Édwa. Alò, man alé wè Gwo Édwa. Épi kon nou wè i té pati, 4 è maten, Marie-Thérèse, Marie-Thérèse. Mwen ka di, mé non, é si kon nou wè pa ni non. La sé pa 9 è di maten, 8 è. An ka pati vè 9 è. I ka atann mwen bò pak kochon-an, anba pyé galba. Mésyé dam, boug-la ka ouvè sak gwano atè. Marie-Thérèse ka monté. Mésyé, Marie-Thérèse se couche. Épi apré dé janm mwen monté, mwen di'w, kon vwal UFR la. 85 mèt karé, ka ouvè sa pyap. Lè'w wè Gwo Édwa mété bwa drésé a déwò, madanm, sé ping, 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 ping! Madanm, ou pa pou fèmen zyé'w, sé pa ou, sé mwen. Ping, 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 ping. Mwen di zot kon sa. Gwo Édwa ja antré kay li, Marie-Thérèse atè a toujou. É lè mwen lévé la, madanm, mwen ka pati kon krab la. Épi an chimen, mwen ka ranmasé dé ti fèy bwa. Mwen ka pran fèy kasyalata. Épi quand j'arrive à la maison, mwen ni an bèl ti bennwa la. Mwen ka mété sé ti fèy-la adan. Apré, mwen ka ladjé an karé. Ay, y a des connaisseuses. Mwen té sav sa. En? Ou wè, sé pa mwen sèlman, yo ni isi. Wè, an ti karé blé. Tann, tann, tann pitit-la, janmen la, i di, mais qu'est-ce qu'il dit là? C'est quoi le carré? Tu vas savoir ça plus tard, petite fille. Grandis toujours. Alò, man ka ladjé ti karé blé, épi sa pyap. Mwen di zot, bagay-la ka rifèmen kon lapòt an asansè. Épi ni vu ni connu. En? Eske sa té bèl? Bon, ében, mésyé dam, mwen pé pa rété pli lontan Gran Rivyè, mé nou ka rivini. Mwen ka pasé an dé sé jou-a. Alò, mwen ka di zot, avan mwen pati isi-a, oswè-a avan zot pati, bwè kont wonm zot, kont alkòl zot, fè zafè zot. Et en voiture, ne mettez pas la ceinture de sécurité. À moto, ne mettez pas le casque. En amour, ne mettez pas le préservatif. Paske man fini ouvè an ti ponp finèb, man pòkò ni kliyan. Jean-Michel, merci. Wi. Mèsi. Mèsi, mèsi, chéri. Wi. Nou tandé sé manmay-la vini, sé manmay-la vini, sé mapipi-a. Donk sa bèl. Manmay-la, zot sav ke sé an térapi ke sa, jistèman, la. Lè nou ni dé manmay ki ka tjenbé pawòl-la kon sa, ki ka fè nou ri, sa ka mété lajwa an tjè nou. Alò, an bèl lanmen ba zot, manmay-la. An bèl lanmen. Jistèman, mapipi-a, Muriel, prézanté yo. Bon, alò, moman-an té bèl, moman-an té bèl. Ében, franchman, lé kat boug-tala, yo fè chimen, yo vini Gran Rivyè fè an prézantasyon. É sa ka fè mwen an gran plézi ké zòt enmen sa ki fèt la la. Ében, aplodi Joël Richine. Élie Louisy. Jocelyn Régina. Marie-Thérèse. Pasé, silvouplé. Man ka rèspèkté madanm-lan. Mé non, i bon, i bon, Marie-Thérèse. Thierry Adèle. Man ka di zòt an gran mèsi. Man ka di sé mésyé an gran mèsi, paskè yo fè an jès pou nou, sé vini Gran Rivyè, yo chwazi di vini Gran Rivyè. É yo fè an jès de don à l'association pou vini prézanté sa Gran Rivyè. É mwen ka di zòt ankò, aplodi yo. Paskè sé sa ki ka fè awtis. É nou ka rikonnèt sa. Hen? Alò, sé José ki an pi piti gwoup-la. Alò, je n'ai pas de propos nécessairement adéquats à la situation. Sé sa, monchè ami ? Tout misyé a pa fè bri, dwa lé tan pa kontinyé spèktak-la. Atann, ou pa fè sési, ou pa fè séla. On revient là pour faire d'autres textes. Non, absolument rien à dire de précis, simplement que votre présence a été importante pour nous. Et vous voir aussi nombreux et aussi, je dirais, au cœur de la manifestation, au cœur de cette rencontre. Merci énormément. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil.